ގަޑިން ރޭގަނޑު 9 ޖެހި. މީ ދިވެހިރާއްޖޭގެ އަޑު. ލާމަރުކަޒީ ރާއްޖެ. ބިސްމިﷲ އިއްރަޙްމާނި އިއްރަޙީމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ދިވެހިރާއްޖޭގެ އަޑުގެ އެހުންތެރިންނަށް އުފާވެރި ވަގުތުކޮޅަކަށް އެދެން. ލާމަރުކަޒީ ރާއްޖެ ޕްރޮގްރާމް ހުށަހަޅާލަން މިހަފްތާގެ ވެސް ތިބޭފުޅުންނާ މި ބައްދަލުކޮށްލީ އަޅުގަނޑު އަލީ ރާޒީ. ރާއްޖޭގެ އިދާރީ ދާއިރާތައް ލާމަރުކަޒީ އުސޫލުން ހިންގަން ފެށުމާއެކު، ރައްޔިތުންނަށް ރަށުގަ ތިބެގެން ޚިދްމަތްތައް ހޯދުމުގެ މަގު ފަހިވެގެން ދިޔަ. އަދި ރަށްރަށުގެ ތަރައްގީގަ ކައުންސިލްތަކުގެ ދައުރު ފުޅާވި. އަދި ހަމައެއާއެކު ކައުންސިލްތަކުގަ ރައްޔިތުންގެ ބާރުވެސް އިތުރުވެގެން ދިޔަ. ރަށްރަށުގެ ތަރައްގީގަ ކައުންސިލްގެ ހަރަކާތްތެރިވުން އިތުރުވެ، ކައުންސިލްތަކުގެ ބާރު އިތުރުވި. މި ސިލްސިލާގެ ކޮންމެ ޕްރޮގްރާމެއްވެސް އަޅުގަނޑުމެން މި ޚާއްޞަކުރަނީ ރާއްޖޭގެ ކޮންމެވެސް ރަށެއްގެ ކައުންސިލަކަށް. މި ހަފްތާގެ ޕްރޮގްރާމް މި ޚާއްޞަކުރަނީ ތިލަދުންމަތީ ދެކުނުބުރީ ހަނިމާދޫ ކައުންސިލަށް. ތިލަދުންމަތީ ދެކުނުބުރީ ހަނިމާދޫގެ އާބާދީގަ 2315 މީހުން ހިމެނޭ. ރަށުގަ ދިރިއުޅޭ މީހުންގެ އާބާދީ 3000ން މައްޗަށް އަރާ. ހަނިމާދޫގެ ބިމުގެ ބޮޑުމިނަކީ 305.7 ހެކްޓަރު. ހަނިމާދޫ ކައުންސިލްގެ މި ދައުރުގަ ފަސް މެމްބަރުން ތިއްބަވާ. ކައުންސިލްގެ ރައީސަކީ ޢަބްދުއްސައްތާރު ޙަސަން. ކައުންސިލްގެ ނާއިބް ރައީސަކީ ފިރާގް މުޙައްމަދު. ހަނިމާދޫ ކައުންސިލްގެ އެހެން މެމްބަރުންނަކީ ނާޒިޔާ ޙަސަން، ޙާރިސާ މުޙައްމަދު އަދި ޢަލީ އިބްރާހީމް. ހުށަހަޅައިދިނީ މިސްނާ އަޙްމަދު. ލާމަރުކަޒީ ރާއްޖެ ސިލްސިލާގެ މިހަފްތާގެ ޕްރޮގްރާމް އަޅުގަނޑުމެން މި ޚާއްޞަކުރަނީ ތިލަދުންމަތީ ދެކުނުބުރީ ހަނިމާދޫ ކައުންސިލަށް. އަދި ލާމަރުކަޒީ ރާއްޖެ ސިލްސިލާގެ މިހަފްތާގެ ޕްރޮގްރާމް އަނެއްކާސް އަޅުގަނޑުމެން މި ޚާއްޞަކޮށްލަނީ ރާއްޖޭގެ އެކި ރަށްރަށުގެ ކައުންސިލްތަކުގެ ތެރެއިން ހދ. ހަނިމާދޫ ކައުންސިލަށް. ކައުންސިލްގެ ތިން ބޭފުޅަކު އޮންލައިންކޮށް އަޅުގަނޑުމެންނާއެކު އެބަ ބައިވެރިވެ ޑާންނަވާ. އަޅުގަނޑުމެންނާއެކު މި ބައިވެރިވެ ޑާންނަވަނީ ހދ. ހަނިމާދޫ ކައުންސިލްގެ ރައީސް ޢަބްދުއްސައްތާރު ޙަސަން، ދެން ނާއިބް ރައީސް ފިރާގް މުޙައްމަދު، ދެން ކައުންސިލް މެމްބަރ ޢަލީ އިބްރާހީމް. ތިން ބޭފުޅުންނަށްވެސް ވަރަށް ހޫނު މަރްޙަބާއެއް ދަންނަވަން އިނގޭތޯ. ޝުކުރިއްޔާ. ކިހިނެއްތޯ ތިން ބޭފުޅުންވެސް ހާލު އަޙްވާލު؟ އަލްޙަމްދުލިއްލާހް، ރަނގަޅު އިނގޭތޯ. ކިހިނެއްތޯ ކައުންސިލާ ރައްޔިތުންނާ ގުޅުން ބަދަހި ކުރެއްވުމަށްޓަކާ ކޮބާތޯ ތި ބޭފުޅުން ކުރައްވާ ކަމަކީ؟ ޝުކުރިއްޔާ. މި ކައުންސިލާ ރައްޔިތުންނާ ގުޅުން ބަދަހި ކުރުމުގެ ގޮތުން އަޅުމެން މި ލާމަރުކަޒީ ގާނޫނު ބުނާ ގޮތުން އަޅުމެން ފުރަތަމަ ކައުންސިލާ ހުވާ ކުރުމާ ފެށިގެން އަޅުމެން ވާނީ ތަފާތު ގޮތްގޮތަށް ރައްޔިތުންނާ މަޝްވަރާ ކުރުމުގަ އަދި ހިޔާލު ހޯދުމުގަ އެކި އެކި ފޯރަމްތައް ބޭއްވިފަ. އެހެންނަމަވެސް މީގެ ހިތާމަޔަކުން ދަންނަވާލަން މިހާރު މި ދުނިޔެވެސް އަދި މި ރާއްޖެވެސް ދިމާވެފާ ކޮވިޑުގެ ހާލަތު އަޅުމެންނަށް އެކަށީގެންވާ މީހުންނެއް އޭގެ ބައިވެރިވެފަކާ ނެތް. އެހެންވެ، އެކަށީގެންވާ ގޮތަށް މި ހިސާބުން އައިރު އަދި ގެންދެވިފަކާ ނެތް. މި ދެން ކުރިޔަށް ހާލަތު ރަނގަޅު ވީހާ އަވަހަކަށް މި ބަލަނީ މިކަންކަން އެންމެ ގާތުން ރައްޔިތުންނާ މަޝްވަރާ ކުރެގެން ކުރިޔަށް ގެންދެވޭނެ. ކިހިނެއްތޯ ތަރައްގީގެ ކަންކަމުގަ ރައްޔިތުންގެ ހިއްސާ އިތުރު ކުރެއްވުމަށް ރައްޔިތުންގެ އަޑު އެއްސެވުމަށް ތިބޭފުޅުން އެއްވެސް ކާ މަސައްކަތެއް ކުރައްވަންތޯ؟ މީގަ އަޅުމެންގެ ވިސްނުމަކީ ލާމަރުކަޒީ ގޮތަށް މިހާރު އައިސްހުރި ބޮޑެތި ބަދަލުތަކާ ގުޅިގެން ރައްޔިތުންގެ ބޮޑަށް ހިޔާލު ހޯދާ ރައްޔިތުން އެދޭފަދަ ގޮތަކަށް ކައުންސިލުގެ މަސައްކަތްތައް ބިނާކޮށްގެން ކުރިޔަށް ގެންދެވުމަށް. މި އެއީ އަޅުމެން ގަބޫލުކުރާ ގޮތުން ވިއްޔާމު، ރައްޔިތުންނަށްވެސް އަދި ކައުންސިލަށް އެންމެ ފަސޭހަވާނެ ގޮތްކަމަށް ގަބޫލުކުރެވޭތީ. ދެން މި ހަނިމާދޫއަކީ ރީތި ސާފު ތަނަކަށް ހެދުމަށްޓަކާ ކޮބާތޯ ކައުންސިލުން ކުރައްވާ މަސައްކަތަކީ؟ ހަނިމާދޫ ކައުންސިލްގެ ނާއިބު ރައީސް ފިރާގް މުޙައްމަދު. އަދި ހަނިމާދޫއަކީ ހަމަ މި ވަރަށް ކުރިން ސުރެން ހަމަ މި އަޅުގަނޑުމެން ހަނދާންވާ އިރުން ފެށިގެން ހަމަ ވަރަށް ސާފު ތާހިރު ރަށެއްގެ ގޮތުގަ ލޭބަލް ވެފައި އޮތް ރަށެއް. ދެން އެގޮތުން ހަމަ ވަރަށް ކުރިން ސުރެން ވެސް ހަމަ ރަށުގެ އަންހެންވެރިން ވެސް ހަމަ މަގުތައް ކުނިކެހުމާ އަދި އޭގެ އިތުރުން އިޖްތިމާއީ ސަރަހައްދުތައް ކުރީގަ ކުނިކަހަމުން އައި. އެހެންނަމަވެސް ލާމަރުކަޒީ މިއައި ބަދަލުތަކާ ގުޅިގެން ކޮންމެސް ވަރެއްގެ ބަދަލުތަކެއް އައުމާއެކު ބައެއް ކަންތައްތައް ކައުންސިލުން ހަމަ ކުރަން އެބަހުރި މަޖުބޫރު. އެގޮތުން ކައުންސިލުން ހަމަ ހާއްސަ ސަމާލުކަމެއް ދީގެން އަޅުގަނޑުމެން މިހާރުވެސް ކުރަން ހަމަ އިޖްތިމާއީ ސަރަހައްދާ އަދި ހަމަ ބޮޑެތި މަގުތަކާ އަދި އޭގެ އިތުރުން އަތިރިމަތި ފަދަ ތަންތަން ހަމަ މި ކައުންސިލުން ހަމަ މި ލާރި ދީގެން ހަމަ މުސާރަ ދީގެން ނުވަތަ ބިޑުކޮށްގެން ވިޔަސް ހަމަ އެ ސަރަހައްދުތައް ބަލަހައްޓާ ސާފުކުރަމުން ދަނީ. އަދި އޭގެ އިތުރުން ހަނިމާދޫގަ ކައުންސިލުން މި މިސާލަކަށް ބާބަކިޔު ސަރަހައްދު ނުވަތަ އިޖްތިމާޢީ މަރުކަޒު ނުވަތަ ބޯޅަދަނޑު ފަދަ ތަންތަން ހަނިމާދޫ ކައުންސިލްގެ ބެލުމުގެ ދަށުގަ ނުވަތަ ހަނިމާދޫ ކައުންސިލުން ހިންގާ މިފަދަ ތަންތަނުގެ ވެސް މި ސާފުތާހިރުކަން ބެލެހެއްޓުމަށްޓަކާ ހަމަ ވާނީ ކައުންސިލުން ހަމަ ވަރަށް އައުޓްސޯސް ކޮށްގެން ހަމަ މި ރައްޔިތުންގެ ބަޖެޓުން ހަމަ ހަރަދު ކޮށްގެން ދާއިމީ ގޮތެއްގައި އެކަން ކުރަމުން މިދަނީ. އަދި އޭގެ އިތުރުން ހަމަ އެކި ކަހަލަ ޕްރޮގްރާމްތައް ހިންގަން އެގޮތުން މި މިސާލަކަށް މި ޓޫރިޒަމް ދުވަހާ ގުޅިގެން ނުވަތަ އެ ނޫން ވެސް ހަމަ ކައުންސިލުން އަމިއްލައަށް އިސްނަގާގެން ވަކި ދުވަހެއް ފާހަގަކުރުމުގެ ގޮތުން އަދި ވަކި ދުވަހެއް ކަނޑައަޅާ ވިޔަސް ހަމަ މި ގޮނޑުދޮށާ އަދި ރަށުގެ ބައެއް ސަރަހައްދުތައް ސާފުކުރުމުގެ ގޮތުން ވާނެ އެކި ކަހަލަ ޕްރޮގްރާމްތައް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން މި ދައުރު ފެށުނީއްސުރެން ހިންގިފަ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. ދެން ރަށުގެ އެކި ސަރަހައްދުތަކުގެ ހިތްފަސޭހަ ކޮށްލުމަށްޓަކާ ރައްޔިތުން ހިތްހަމަޖައްސާލުމަށްޓަކާ ދާން ރަނގަޅު ތަންތަން ތަރައްގީ ކުރުމުގަ ތިބޭފުޅުންގެ ވިސްނުން ހުރީ ކިހިނެއްތޯ؟ އަލީ އިބްރާހިމްގެ. ދެން އަޅުންމެ އިންތިހާބު ވުމަށްފަހު މިހާރު އަޅުންމެ އިންތިހާބު ވެގެން އާއިރު ދެން ވަރަށް ގިނަ ބާރުތަކާ އެކޮށް ކައުންސިލަށް އަޅުގަނޑުމެ މި ފަހަރު މި އިންތިހާބުވީ. ދެން އަޅުންމެ އާގޮތަށް ބާބަކިޔު ސަރަހައްދެއް ރަށުގަ އޮންނާނެ މިހާރު ދެކުނުކޮޅުގަ ތަރައްގީކޮށް ހުޅުވިފަ އޮންނާނެ. ދެން ވަރަށް ބޮޑު ރައްޔިތުންގެ އަނެއް ވަރަށް ބޮޑު އަނެއް ލިބޭ ހަމަ ޝައުގުވެރިކަމާ އަދި އިތުރުން ހަމަ ކައިރި ރަށްރަށުން ވެސް އާދޭ އެތަނަށް ޕިކްނިކް ގޮސްދާ ހަދާ. މީގެ އިތުރަށް މިހާރު އޮންނާނެ ހަމަ މިހާރު އަނެއްކާވެސް އިތުރު ބަޔަކާ ހަވާލުކޮށްފަ އަނެއް އުތުރުގަ ބާބަކިޔު ސަރަހައްދެއް ތަރައްގީ ކުރަން. އެހެންވީމަ އަނެއް ރަށުގެ ދެކުނާ އުތުރުގަ ބާބަކިޔު ސަރަހައްދެއް މިހާރު ތަރައްގީ ކުރެވެމުން އެދަނީ. އަދި އޭގެ އިތުރަށް ދެން ފުއްޓަރު ޕާކު ދެ ޕާކު އެބަ ތަރައްގީ ކުރެވެމުން އެބަ ދޭ. އެ ރަށު އިސްރަށްވެހިން ތަރައްގީ ކުރާ، ފުއްޓަރުގަ ތަރައްގީ ކުރާ ޕާކާ އަދި އޭގެ އިތުރަށް ރަށުގަ އުޅޭ އަނެއް ޒުވާން ކުދިން ކޮޅެއް ތަރައްގީ ކުރަމުންދާ ދެ ޕާކެއް އެބަދޭ ތަރައްގީ ކުރެވެމުން. އެތަނަށް ވެސް ހަމަ ކައުންސިލުގެ އެންމެ ފުރިހަމަ އެއްބާރުލުން ދެމުން މިދަނީ. މިހާރު އެއް ޕާކަށް ވާނީ އަޅުގަނޑުމެން ކަރަންޓު ލާ އެތަން ބޭނުން ކުރަން ފެށިފަ. ދެން އަނެއް ޕާކު ފުއްޓަރުގަ ތަރައްގީ ކުރާ އަނެއް ޕާކު މިހާރު އެދަނީ ހަމަ ވަރަށް ބާރު ސްޕީޑުގަ ކުރިއަށް ދޭ ހީވޭ. މި އަންނަ މަސްތެރޭ ހަމަ އެތަން ރައްޔިތުންނަށް ހަމަ އެންމެ ރަނގަޅަށް ބޭނުން ކުރެވޭނެ ހެން. އެއީ އިސްރަށްވެހިން ތަރައްގީ ކުރަމުންދާ ޕާކެއް. ދެން އޭގެ އިތުރަށް އަޅުގަނޑުމެން މިދަނީ ހަމަ ރަށުގެ އެކި ސަރަހައްދުތައް ހަމަ ހާއްސަކޮށް ބީޗް ސަރަހައްދު ވަރަށް ބޮޑަށް އަނެއް ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭނުގަ އެއްކޮށް ގާތްގަނޑަކަށް މި ޕްލޭން ކުރެވިގެން މިދަނީ ފެހި ޕާކެއް ގޮތުގަ، ގްރީން ޕާކެއް ގޮތުގަ ދެކުނު. ދެން އޭގެ އިތުރަށް އުތުރު އެއްކޮށް މި ބީޗު އަނެއް އަޅުގަނޑުމެން މި އަމާޒު ކުރަނީ ހަމަ ޓޫރިޒަމްއަށް ހާއްސަ ކުރެވިގެން އެ ސަރަހައްދު ކުރިއަށް ގެންދާ. ޝުކުރިއްޔާ. ދެން މި ކިހިނެއްތޯ ކައުންސިލަށް އާމްދަނީ ލިބޭނެ ވަސީލަތްތައް ކިހާ ވަރަކަށް އެބަހުރިތޯ؟ ކައުންސިލްގެ އިހްތިސޯސްގެ ދަށުގަ ހިމެނޭ ތަންތަނުން ކިހާ އާމްދަނީ ހޯދޭތޯ؟ މި ކައުންސިލުގަ މި އާމްދަނީއަށް ބަލާއިރުގަ އަޅުމެ މި ހަނިމާދޫއަކީ މިހާ ރާއްޖޭގެ އެންމެ ފުރަތަމަ މި ސިޓީ ހޮޓަލެއް ގާއިމު ކުރެފަ އެއްރަށް. ސިޓީ ހޮޓަލަކީ ފުދޭވަރަކަ ރަނގަޅު އާމްދަނީއެއް ލިބޭ އެއްތަން. ދެން ހަމަ އޭގެ އިތުރަށް މި ކައުންސިލުގެ އެކި ސަރަހައްދުތަކު ތެރޭ މިސާލަކަށް ބަނދަރުގެ ހިމެނޭ ސަރަހައްދާ އަދި އެނޫން ވެސް ސަރަހައްދުތަކު ތެރޭގަ ހިމެނޭ ބިންތައް ދޫކޮށްގެން އަދި އިމާރާތްތައް ވެސް ދޫކޮށްގެން ކުލީ ގޮތުގަ ހަމަ ރަނގަޅު އާމްދަނީއެއް ލިބޭކަން ފާހަގަކޮށް. ދެން ހަނިމާދޫ ޒުވާނުންނަށް ކުޅިވަރުގެ ވަސީލަތްތަކާ ފުރުސަތުތައް ތަނަވަސްކޮށްދިނުމަށްޓަކާ ކޮބާތޯ ކުރައްވާ މަސައްކަތްތަކަކީ؟ އަޅުގަނޑު ކައުންސިލްގެ ނައިބު ރައީސް ފިރާގު މުހައްމަދު އިނގޭތޯ. މި ހަނިމާދޫގަ މި އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ޒުވާނުންނަށް ކުޅިވަރުތައް ހަމަ ފުރުސަތުތައް ހޯދަދިނުމަށްޓަކާ މިހާރުވެސް އަޅުގަނޑު މިދަނީ ހަމަ ރާއްޖޭގަ ހުޅުވާލަން ކުރިއަށް ގެންދާ ޓެކާސް ކަޕެއްގަ ހަމަ ބައިވެރިވެގެން. އަދި އޭގެ އިތުރުން ރާއްޖޭގަ ހަމަ ހުޅުވާލާ މި ކޮންމެ މުބާރާތެއްގެ ހަމަ ގައުމީ ލެވެލްގަ އަދި މި ރާއްޖޭގަ ހަމަ ފެންވަރުގެ މުބާރާތްތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން ހަނިމާދޫއިން އަބަދުވެސް ބައިވެރިވޭ. އަދި މިހާރުވެސް އަޅުގަނޑުމެން އޮންނާނީ މި ދައުރުގަވެސް އަނެއް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އެގޮތަށް ބައިވެރިވެގެން ކުރިއަށްދާ ގޮތަށް ނިންމާފަ ދެ މުބާރާތެއް، ތިން މުބާރާތެއްގަވެސް. އަދި އޭގެ އިތުރުން ހަމަ ކުޅިވަރުތައް ޒުވާނުންނަށް ފުރުސަތު ހޯދަދިނުމަށްޓަކާ ހަނިމާދޫގަ ކުޅިވަރު ކުޅޭނެ ފުރުސަތު އެގޮތުން ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން މިހާރު ސަރުކާރުން ތަރައްގީ ކުރަމުން ގެންދާ ހަމަ ޓާފް ދަނޑެއް ހަނިމާދޫގަ ވަނީ ގާއިމް ކުރެވިފަ. އަދި އެ ދަނޑުގެ މަސައްކަތްވެސް ނިމުމަކާ ގާތަށް މިހާރު ދަނީ ކުރިއަށް. އަދި އޭގެ އިތުރުން ހަނިމާދޫ ކައުންސިލުން ހަމަ ހަރަދުކޮށްގެން މި ޔޫތު ސެންޓަރުތައް ލާމަރުކަޒީ މި ނިޒާމުގެ ތެރެއިން ކައުންސިލަށް ލިބުމާއެކު، ޔޫތު ސެންޓަރަށް އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑު ހަރަދެއްކޮށްގެން މުޅި ޔޫތު ސެންޓަރުގެ މަރާމާތާ އަދި ކުޅިވަރު ކުޅެވޭނެ ވަރަށް ގިނަ އިންތިޒާމްތައް މިހާރު ވާނެ ހަމަޖެއްސިފަ. އަދި އޭގެ އިތުރުން ހަމަ މި އަނެއް ޖިމުގެ މަސައްކަތް ވެސް ހަމަ މި ސާމާނު ގެނެސް އިކިއުޕްމަންޓްތައް އެތަނަށް ވާނެ ހަމަކުރުމުން މަސައްކަތް ފަށާފަ. އަދި އޭގެ އިތުރުން ހަމަ ޔޫތު ސެންޓަރު ތެރޭގައި އިތުރު ވޮލީ ކޯޓެއް، ވޮލީ ދަނޑެއް އެއީ ހަނިމާދޫ ކައުންސިލުން އިސްނަގާގެން ހަމަ ކައުންސިލާ އަދި މި MTCC އެ ދެބައި މީހުން ގުޅިގެން ހަމަ މިދަނީ ވޮލީ ދަނޑެއް ތަރައްގީ ކުރެވެމުން. އޭގެ އިތުރުން އަދިވެސް ހަމަ އެހެން ހުރި ކުޅިވަރު ދަނޑުތަކަށް ވަސީލަތްތައް މިދަނީ ހަމަ ކުރަމުން ކައުންސިލުން މިހާރު މިވަގުތުން ފެށިގެން. އަދި އަނެއް ކައުންސިލުން ހަމަ އައުޓްޑޯ ޖިމެއް ގާއިމް ކުރުމަށްޓަކާ މިހާރު ވާނެ ވަސީލަތްތައް ގެނެވިފަ. އެހެންނަމަވެސް އެތަކެތި މި ހަރުކުރުމުގެ މަސައްކަތް ނުވަތަ އެސެމްބަލް ކުރުމުގެ މަސައްކަތް ހަމަ އިރާދަކުރެއްވިޔާ މި މަހު ފެށޭނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ގަބޫލު ކުރަން. ހެޔޮއެދޭ ފަރާތްތަކުން ވެއްޖެ މިހާރު. އަދި އޭގެ އިތުރުން ހަނިމާދޫގަ ހަމަ އައުޓްޑޯ ޖިމެއް ގެނެސް ވަރަށް އަގުބޮޑުކޮށް ހަމަ މި ރާއްޖޭގަ ހަމަ މި ގެންގުޅޭ ފެންވަރަށްވުރެން ފުރިހަމަ ޖިމެއް ހަނިމާދޫގަ އަމިއްލަ ފަރާތަކުން ގާއިމް ކޮށްފަ. އެހެންކަމުން އެ ފަރާތަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. ޝުކުރިއްޔާ. ކިހިނެއްތޯ ހަނިމާދޫ ރައްޔިތުންނަށް ރަނގަޅު ފެންވަރެއްގެ ސިއްހީ ޚިދްމަތެއް ފޯރުކޮށްދިނުމަށްޓަކާ ކައުންސިލުން ކިހާ އިސްކަމެއް ދެއްވަންތޯ؟ ޝުކުރިއްޔާ ރައީސް އިނގޭތޯ. ހަނިމާދޫގެ ރައްޔިތުންނަށް ދުޅަހެޔޮ ސިއްހަތެއް ހޯދަދިނުމަށްޓަކާ އަޅުމެން މިހާރުވެސް މި ސިއްހީ ހެލްތް ސެންޓަރާ މަޝްވަރާ ކުރެވިގެން ބައެއް ކަހަލަ ކަންތައްތައް ރަނގަޅު ކުރެވޭތޯ ކުރިޔަށް ގެންދާ. އޭގެ އިތުރަށް އަދި ސަރުކާރާ މަޝްވަރާ ކުރެވިގެން ކަންތައްތަކެއް ކުރިޔަށް ގެންދޭ. އަޅުމެންނަށް މިހާރު މި ހަބަރު ލިބިފައި ގޮތުން ވިއްޔާ މި އަހަރު ތެރޭގަ ތަރައްގީ ކުރެވިގެންދާ ހޮސްޕިޓަލްތައް ތެރޭގަ ހަނިމާދޫ ސިއްހީ މަރުކަޒު ބަދަލުވެގެން ދާނެ ހޮސްޕިޓަލަކަށް. އޭގެ މާނައަކީ އާ ހޮސްޕިޓަލް ހަނިމާދޫ ވެސް ލިބިގެން ދާނެ ޒަމާނީ ފެންވަރުގަ. އެހެންވީމަ އެޔަކީ އަޅުމެންނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް އުފާވެރި ހަބަރެއް. އަދި ރައްޔިތުން ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް އެދޭ އުއްމީދެއް އެ ހާސިލު ވެގެން ދިޔައިމަ އެކަމަކީ. އިރާދަކުރެއްވިޔާ އަޅުމެން ޔަގީން ކުރަން މިއަދު ސަރުކާރުން ހަނިމާދޫގެ މި ހޮސްޕިޓަލް މަސައްކަތް ކުރިޔަށް ގެންގޮސް ނިންމާލެވޭނެ ކަމަށް. އަޅުގަނޑަށް އެންމެ ފަހުގެ ހަމަ ހަބަރު ލިބިފައި ގޮތުގައި މި މަހު ތެރޭގަ އިއުލާން ކުރެވިގެން ދާނެ. ދެން ހަނިމާދޫއަކީ ހަމަ ކުރިން ފާހަގަކޮށްލި ގޮތަށް ސިޓީ ހޮޓަލެއް ވެސް ތަރައްގީ ކުރެވިފައިވާ ރަށެއް. ކިހިނެއްތޯ ފަތުރުވެރިކަމުގެ ފައިދާ ރަށުގެ ހުރިހާ ރައްޔިތުންނަށް ފޯރުކޮށްދިނުމަށްޓަކާ އަދި ފަތުރުވެރިންގެ މެދުގަ ހަނިމާދޫއަކީ މަގްބޫލް ތަނަކަށް ހެއްދުމަށްޓަކާ ކައުންސިލްގެ ޚާއްސަ ވިސްނުމެއް އެބައޮތްތޯ؟ ޝުކުރިއްޔާ ރައީސް އިނގޭ. މި ހަނިމާދޫއަކީ ފަތުރުވެރިކަމުގެ ހާއްސަ ރަށެއްގެ ގޮތުގަ ތަރައްގީ ކުރުމަށް އަޅުމެން ކައުންސިލުން އަދި ރައްޔިތުން ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ބޭނުންވާ ކަމެއް އެއީ. އެގޮތުން މިހާރު ވެސް ކުރިން ވެސް ފާހަގަކޮށްލި ގޮތަށް ހަނިމާދޫގަ ސިޓީ ހޮޓަލެއް ހިންގަމުން އެބަދޭ. އޭގެ އިތުރަށް އަމިއްލަ ފަރާތްތަކުން ވެސް މި ގާތްގަނޑަކަށް ފަސް ގެސްޓް ހައުސް މިހާރު ވެސް އެބަ ކުރިޔަށް ދޭ. މި ކުރިޔަށް އޮތްތާގަ އަޅުމެންނަށް މިހާރު މަންޒަރު ފެންނަ ގޮތުން ވިއްޔާ ވަރަށް ބޮޑުތަން އިތުރުވެގެން ދާނެ. މިހާރު އަޅުމެންނަށް ކުރިޔަށް އޮތްތާ މި ހަނިމާދޫ އިންޓަރނޭޝަނަލް އެއާޕޯޓް ތަރައްގީވާ ހިސާބުން ފެށިގެން ޓޫރިޒަމް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު ކުރިއެރުމެއް ލިބިގެން ދާނެ ކަމަށް އަޅުމެންނަށް ގަބޫލު ކުރެވެނީ. އަދި އެގޮތުން ރަށުގެ ރައްޔިތުން ޓޫރިޒަމަށް އަހުލުވެރިކުރުމާ އަދި ސާފުތާހިރުކުރުމާ މި ހުރިހާ ކަންތަކަށް ބިނާކޮށް އަޅުގަނޑު މިހާރު ވެސް ބައެއް ކަހަލަ މަސައްކަތް ފަށާގެން ކުރިޔަށް މިދަނީ. އޭގެ ތެރޭގަ ޓޫރިޒަމް މި ކުރިމައްޗާގަ ޕްރޮމޯޓް ކުރުމާ އަދި މި ހަނިމާދޫއަކީ ކަސްޓަމަރުންނަށް މަރުހަބާ ކިޔާ މާހައުލަކަށް ހެދުމަށްޓަކާ ވަރަށް ބޮޑަށް އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ކުރަން. މި ކަން ކުރާއިރުގަ ޓޫރިޒަމް ވިޔަފާރި ކުރާ ފަރާތްތަކުގަ އެއްކޮން ގުޅިގެން މިކަން މި ކުރަނީ. އެގޮތުން މިދިޔަ އަހަރުގަސް މި ކުރިން ނައިބް ރައީސް ވެސް ފާހަގަކޮށްލި ގޮތަށް ދުވަސް ވަރަށް ފުޅާ ގޮތަކަށް ފާހަގަކުރެވިފައި އިންނާނެ. އަދި ބޮޑަށް މިއަހަރު އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މިހާރު މިދަނީ ތައްޔާރުވަމުން ޓޫރިޒަމް ދުވަސް ފާހަގަކުރަމުން. ދެން ހަނިމާދޫއަކީ ހަމަ ދަނޑުވެރިކަމުގެ ގޮތުން ވެސް ފާހަގަކޮށްލެވޭ ރަށެއް. ކިހިނެއްތޯ ހަނިމާދޫގެ ދަނޑުވެރިކަން ފުޅާކުރުމަށްޓަކާ އަދި ރަނގަޅު މާކެޓެއް ދަނޑުވެރިންނަށް ހޯދާދިނުމަށްޓަކާ ކައުންސިލުން ކުރައްވާ މަސައްކަތްތައް ހެކިކުރައްވާތޯ؟ އަލީ އިބްރާހިމްގެ އަނެއް އަޅުގަނޑުމެން ދެން ހަނިމާދޫގަ ފުދޭވަރަކަށް ދަނޑުވެރިންތަކެއް މި އަޅުގަނޑުމެން އިންތިހާބް ވެގެން އައިއިރު އުފެދިފަ ތިބި. އެހެންނަމަވެސް ހިތާމަޔަކީ އަނެއް އިންޓަރނޭޝަނަލް އެއާޕޯޓާ ގުޅިގެން ދެން އަނެއްކާ އެމްއެންޑީއެފަށް ބޭނުންވާ ސަރަހައްދު އެ އިންޓަރނޭޝަނަލް އެއާޕޯޓާ އިންވެގެން އައި. އައި ހިސާބުން އެމްއެންޑީއެފްގެ އެ ސަރަހައްދު އެއީ އޭރު އަނެއް ހަނިމާދޫގެ ދަނޑުވެރިންނަށް ދޫކުރެވިފަ އޮތް ސަރަހައްދު. އެތާގަ ދަނޑުވެރިން އޭރު ތިބި. ދެން އެހެން ނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަނެއް ސަރުކާރުން އަނެއް އެންގި އެތަން ސާފުކުރަން ވީހާވެސް އަވަހަކަށް ތަން ހުސްކުރަން ދަނޑުވެރިންގެ ބިންތައް އެއީ އެމްއެންޑީއެފް ނޯދަން އޭރިއާ ގާއިމް ކުރުމަށްޓަކާ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެ ހިސާބު މަސައްކަތް ފެށިން ފަށާ ދަނޑުވެރިން ދެން އެތަނުން އަނެއް ދަނޑުވެރިންގެ އެ ބިންތައް އަޅުގަނޑުމެން ނެގި ނަގާފަ އަނެއް ދަނޑުވެރިންނަށް އިތުރު ބިންތަކެއް ދިނުމުގެ ޕްލޭންތަކެއް އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު ވާނީ ހަދާފަ. އެހެން ނަމަވެސް އަނެއް ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭނުގެ މަސައްކަތް ނުނިމޭތީ އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް އަދި މި ހިތާމަޔަކީ މިހާރު އަނެއް ދަނޑުވެރިންނަކަށް އަދި ބިންތަކެއް ދޫދޭން ކުރެވޭ. އެކަމާ އަޅުގަނޑުމެން ކައުންސިލް ވަރަށް ބޮޑަށް ކަންބޮޑުވޭ. އެންނަމެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ޓާގެޓަކީ ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭނު ގޮތެއް ނެތި ދަނޑުވެރިންނަށް ދެވިފަހުރި ބިންތަކެއް. އެހެންވީމަ ދަނޑުވެރިން ވެސް ތިބީ މާޔޫސްކަމުގަ އެތަނަށް އިންވެސްޓެއް ނުކުރެވޭ ގޮތަށް. އެހެން ނަމަވެސް ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭން ނިމިގެން ދާއިރު ދަނޑުވެރިންނަށް ސީދާ އަޅުގަނޑުމެން ދޭނަން 10 އަހަރަށް ނޫނީ 5 އަހަރުގެ ދިގު މުއްދަތަކަށް ދަނޑު ބިންތައް އެބޭފުޅުންނަށް ދޭނަން. ދިނުމަށް ފަހު އެ މަސައްކަތް ކުރިއަށް ދާނީ. އެކަން އަޅުގަނޑުމެން މި އުއްމީދު ކުރަނީ މިއަހަރު އިރާދަކުރެއްވިޔާ އެކަން ކުރެވިގެން ދާނެ ކަމަށް. ދެން ކައުންސިލުގެ ވިސްނުން އެބަހުރި ލޯކަލް މާރުކޭޓެއް ތަރައްގީ ކުރަން. އެއީ ދަނޑުވެރިންނަށް ހާއްސަކޮށްގެން ލޯކަލް މާރުކޭޓުގެ މަސައްކަތްވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ މަސައްކަތް ފެށިގެން ދާނެ އިރާދަކުރެއްވިޔާ. މިހާރު އޭގަ އަނެއް އަޅުގަނޑު ވިސްނަނީ ބަނދަރު ސަރަހައްދުގަ ހަމަ ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭނާ އެކު ހަނިމާދޫއަކީ މައި ހަބަކަށް ވެގެން ދާއިރު ވަރަށް ބޮޑަށް މުހިއްމު ކަމެކޭ އެއީ ލޯކަލް މާރުކޭޓެއް ގާއިމް ކުރެވިފަ ހުރުން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ދަނޑުވެރިންނަށް ބިންތައް ދީފަ ލޯކަލް މާރުކޭޓެއް ގާއިމް ކުރެވުނީމަ އެއްޗެހި ވިއްކާނެ ގޮތާ އިތުރު ގޮތްގޮތްތައް އެ ބޭފުޅުންނަށް ފަހިވެގެން ދާނެ. ދެން އޭގެ އިތުރަށް ހަނިމާދޫއަކީ އެގްރިކަލްޗަރ ސެންޓަރެއް އިންނަ ރަށެއް. އެހެންވީމަ އެގްރިކަލްޗަރ ސެންޓަރާ ގުޅިގެން އަޅުގަނޑުމެން މީގަ މިދިޔަ އަހަރު ވެސް ވާނެ ވަރަށް ގިނަ ދެ ޕްރޮގްރާމެއް ވަރު ހިންގާފަ އަނެއް ދަނޑުވެރިންނަށް މައުލޫމާތު ދިނުމުގެ ޕްރޮގްރާމްތަކެއް. އެންނަމެސް ހިތާމަޔަކީ ދަނޑުވެރިން މިވަގުތު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދަނޑުބިންތަކުން ނެރެން ޖެހިފަ އޮތުން. މިއަހަރު އިރާދަކުރެއްވިޔާ އެކަން ހަމަ ހައްލުވެގެން ދާނެ. ވަރަށް މަސައްކަތް ކުރާނެ އަޅުގަނޑުމެން އެކަން ކުރަން. އާދެ، ޝުކުރިއްޔާ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއަހަރުގެ ބަޖެޓުން ފެންނަން އެބަ ހަނިމާދޫ ބަނދަރު އަޕްގްރޭޑް ކުރުމުގެ މަސައްކަތް. ކިހިނެއްތޯ މިކަން ކުރިއަށްދަނީ؟ އަލީ އިބްރާހިމްގެ މެމްބަރު. ހަނިމާދޫ ބަނދަރު އަޕްގްރޭޑް ކުރުމުގެ މަސައްކަތް ދެން ވަރަށް ބާރު ސްޕީޑުގަ އެބަ ކުރިއަށް ދޭ މިހާރު. މިހާރު އަނެއް އެއްގަމު ތޮށި ޖަހާ ނިމިފަ ގާތްގަނޑަކަށް އެ އޮތީ. އެއްގަމު ތޮށީގެ ބްލޮކުތައް ޖަހާ ނިންމާފަ އިތުރު ކުރެވުނު ބައި އަނެއް މަސައްކަތްތަކުގެ މަތި ހަދަމުން އެދަނީ މިހާރު. ޓީޖެޓީއާ ހިސާބުން މަސައްކަތް ފެށިގެން އެދަނީ. ދެން އޭގެ އިތުރުން އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް އެދުނިން ސަރުކާރުގަ އަނެއް ކުރީ ބާބަނދަރު މަރާމާތު ކޮށްދޭ. ދެން އެކަން ވެސް ހަމަ މިހާރު ބާބަނދަރުގެ ދެބައިކޮށް އެއްބައި މި ޕްރޮޖެކްޓް ތެރޭ މަރާމާތުކޮށް ނިމިފަ އެ އޮތީ. ދެން އަނެއް އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ހަނިމާދޫއަކީ ދެން ވަރަށް ގިނަ މައި ހަބަކަށް ހަމަ މިހާރުވެސް ވެފަ އޮންނަނީ. ތެލުގެ ވެސް މައި ހަބަކަށް ހަމަ ހަނިމާދޫ ވެފަ އޮންނަނީ. ހަނިމާދޫގަ އިނދޭ ޕެޓްރޯލް އަޅާ ދެ ޝެޑު ޑީސަލްއާ. އެހެންވެ ވަރަށް ގިނަ މި ހިސާބުގެ ރައްޔިތުން ޚިދުމަތް ހޯދަމުން އަންނަ ތަނެއް ހަނިމާދޫއަކީ. ދެން އެއާއެކު ޕެޓްރޯލް ޝެޑުތަކާ ޖެހިގެން މި އަންނަނީ އަނެއްކާ އަނެއް ފެރީ ޓާމިނަލް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް އަނެއް ބާބަނދަރުގަ އެއްވެސް ވަރަކަށް ޖާގައެއް ބޭނުމެއް ނުކުރެވޭނެ ދޯނިފަހަރު އައިސް މަޑުކޮށް ޕާކުކޮށް ހަދާކަށެއް. އާބަނދަރު ނިމިގެން ދިޔާމަ އާބަނދަރުގަ އެގޮތަށް އެ މަސައްކަތް ކުރެވޭނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ސަރުކާރާއެކު ވާހަކަ ދެއްކިން އަނެއް ހަނިމާދޫގެ މިހާރު އަނެއް ބަޖެޓުގެ އޮތް މަސައްކަތް ކުރަމުންދާ ބަނދަރުގެ ބޭރު ތޮށި، ކަނޑު ތޮށި އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަނެއް އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންވާ ޑިޒައިނަށް އެތަން ބަދަލުކޮށްދޭށޭ ދޯނިފަހަރު އެޅޭ ގޮތަށް މަގެއް ލާފަ. ދެން އަނެއް މިހާރު އޮތް ބަޖެޓުގެ ތެރޭ އޭރު އަނެއް އެމްޕީ ވެސް ވިދާޅުވެފަ އޮތީ އެކަންތައް ކޮށްދޭނެ ކަމަށް. އެހެންވެ އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ކޮށްގެން މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ދެފަރާތުން އެއްބަސްވުމަކަށް އަންނަން ވެފަ އޮތީ ބޭރު ކަނޑު ތޮށި ކުރިއަށް ދާނެ ގޮތެއް. އެ މަސައްކަތް ނިމޭހާ އަވަހަކަށް މިހާރު ވެސް ހަމަ މަސައްކަތް ނުހުއްޓި އެބަ ކުރިއަށްދޭ. އަޅުގަނޑު އުއްމީދު މި ކުރަނީ މިއަހަރު އިރާދަކުރެއްވިޔާ ހަމަ ބަނދަރުގެ މަސައްކަތް އެ ސްޕީޑުގަ ދަންޏާ ނިމޭނެ ކަމަށް. އެހެންވެ ހަމަ މަސައްކަތް ނުހުއްޓި ހަނިމާދޫގެ ޕްރޮޖެކްޓްތަކުގެ އެގޮތަށް ބަނދަރު ހަމަ ހާއްސަކޮށް ފާހަގަކޮށްލަން ހަމަ އެއްވެސް ސްލޯކަމެއް ނެތި އަޅުގަނޑުމެން އިންތިހާބުވުމަށް ފަހު ހަމަ ކުރިއަށް ދާކަން ފާހަގަކޮށްލަން. ދެން މި ފުރުސަތުގަ ހަމަ ހަނިމާދޫ ދާއިރާގެ މެމްބަރު އަބްދުލް ޣަފޫރު މޫސާއަށް އަދި ސަރުކާރަށް ވަރަށް ހާއްސަ ޝުކުރެއް ހަމަ ދަންނަވާލަން ބަނދަރަށް ތި ކޮށްދެއްވާ މަސައްކަތަށް، ބަނދަރު އަޕްގްރޭޑު ތި ވެގެން އަންނަ ސްޕީޑަށް. ޝުކުރިއްޔާ. ކިހާ ވަރަކަށް ތިބޭފުޅުން މަސްވެރިންގެ އަޑު އައްސަވަންތޯ؟ މަސްވެރިންގެ ކަންބޮޑުވުންތައް ކައުންސިލުން ކިހާ ގާތުން ބައްލަވަންތޯ؟ ޝުކުރިއްޔާ ރައީސް. މި އަޅުމެން މަސްވެރިންނަށް ތަފާތު ބައްދަލުވުންތަކެއް މިހާ ހިސާބަށް އައިރުގަ މި ކުރިއަށް ގެންދެވިފަވަނީ. އެއީ އޭގެ މާނައަކީ މަސްވެރިންގެ ހުރި ކަންބޮޑުވުންތައް އަޅުމެން އޮޅުން ފިލުވާފަ ވާނީ. ހަމަ އެއާ ގުޅިގެން، މި ބަނދަރާ ގުޅިގެން ވެސް ހުރި ދަތިތަކާ އަދި އެނޫން ވެސް މަސްވެރިންނަށް ބޭނުންވާ ކަންތައްތައް. އޭގެ ތެރޭގަ އައިސް ޕްލާންޓް އަދި އޮޑިފަހަރު އެހެލާ ބާލާ މަރާމާތު ކުރެވޭނެ ސަރަހައްދަކާ މިކަހަލަ ކަންތައްތަކަށް މަޝްވަރާ ކުރެވަނީ. އިރާދަކުރެއްވިޔާ އަޅުމެން މި ބަލަނީ މި އަޅުމެންގެ 5 އަހަރު ދައުރު ނިމުންވާއިރަށް މި އައިސް ޕްލާންޓް އަދި ބަނދަރުގެ މިހާރު އެ ދިމާވާ ދަތިތައް ހައްލު ކުރެވިގެން ދާނެ ކަމަށް. ދެން އަޅުމެން ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު އުއްމީދެއް ކުރިއަށް އޮތްތާ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާމު ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭނުގެ ހިމެނިގެން ވަކި ސަރަހައްދެއްގަ އޮޑި ފަހަރު އެހެލާ މަރާމާތު ކުރުމަށް ހާއްސަ ސަރަހައްދެއް، ކުޑަ ބަނދަރެއް ނަމަސް ތަރައްގީވެގެން ދިޔުން. އޭގަ އަޅުމެންނަށް ވަރަށް ބޮޑު އެއްބާރުލުމެއް ލިބޭ އަޅުމެންގެ އެމްޕީގެ ފަރާތުން. އެމްޕީވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ބޭނުންވާ ކަމެއް އެއީ. ހާއްސަކޮށް މަސްވެރިންނަށް ކޮށްދިނުމަށްޓަކާ. ދެން އޭގެ އިތުރަށް ބާނާ މަސް މި ކިރާ މި ގަންނަ ފަރާތަކަށް އެކަން ކުރެވޭނެ ވަކި ސަރަހައްދެއް ހަމަ ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭނުގެ ހިމެނިގެން އިރާދަކުރެއްވިޔާ ކުރިއަށް އޮތްތާގަ އެކަން ކުރަން ބޭނުންވާ ފަރާތަކަށް އެކަން ކުރުމުގެ ފުރުސަތުސް އަޅުމެން ހުޅުވާލާނެ. ދެން ހަނިމާދޫގެ މީގެ ކުރިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފާހަގަކުރެވިގެން ދިޔަ ވަރަށް ބޮޑަށްވެސް ހަނިމާދޫގެ މަގުތަކަކީ ވަރަށް އުނދަގޫ، އާއްމު ރައްޔިތުންނަށް ވަރަށް ބޭނުންކުރަން އުނދަގޫ ތަނެއްގެ ގޮތުގަ. ކިހިނެއްތޯ ހަނިމާދޫ މަގު ހެދުމުގެ މުޅި މަޝްރޫއު އެއްކޮށް ނިންމާލެވޭނީ ކިހާ ހިސާބަކަށްތޯ؟ މިހާރު މަސައްކަތުގެ އަޕްޑޭޓަކީ ކޮބާތޯ؟ މިހާރު ހަނިމާދޫގެ މަގުތައް ވަރަށް ދުވަސް ވެއްޖެ ހަގީގަތުގަ ތި ދެންނެވިހެން ހަމަ ރައްޔިތުން ވަރަށް ހާލުގަ އުޅޭތަ. 11 އަހަރު ވެއްޖެ މަގުތައް މި ހަދަން ފަށާގެން ހަމަ ތާރު އެޅުމުގެ މަސައްކަތް ހަމަ ކުރަމުން އެކި ކަހަލަ މަސައްކަތްތައް ކުރަމުން ގެންދާތަ. އެންނަވެސް މިހާރު ހަނިމާދޫގެ ރައްޔިތުންގެ ހުވަފެންތައް ހަމަ މިހާރު މިދަނީ ކާމިޔާބުވަމުން. އެގޮތުން ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން އަޅުގަނޑުމެންގެ މިހާރު މިއޮތް ސަރުކާރު އައި ފަހުން ތާރު އެޅިގެން އެ ދިޔައީ ދެން ގިނަ ހަމަ ހުރިހާ މަގުތަކެއްގެސް މިހާރު. އޭގެ އިތުރުން ހަމަ ޕޭމަންޓުތައްސް އެދަނީ. އަދި އެހެންނަމަވެސް މިހާރު ދެން ހުރީ ހަމަ ވަރަށް ކުދި ކުދި އަނެއްހެން ބުނަންޏާ ހަމަ ފިނިޝިންތައް އެކަނި ގާތްގަނޑަކަށް ހުރީ މަގުތަކުގެ. އަދި އޭގެ އިތުރުން މިހާރު މި ތާރު އެޅި ހުރިހާ މަގެއްގެސް ބައްތި، މަގު ބައްތި ޖަހާ ގޮތަށް ޕްލޭންގަ އިނީ. އެކަމު މިހާރު އެ މަސައްކަތްވެސް އެބަ ދޭ ހަމަ. ހުރިހާ މަގެއްގަ ހަމަ ބުޑުތައް ޖަހާ އަދި ލައިޓުތައްވެސް ހުރީ ހަމަ ހަނިމާދޫއަށް އައިސް. އެހެންވީމަ ގާތްގަނޑަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ލަފާކުރާ ގޮތުން ވެއްޖާ ދެ މަހެއްގެ ތެރޭ ހަމަ މިދާ ސްޕީޑުގަ މި އެއްވެސް ކަމެއް ދިމާ ނުވެދަންޏާ ވަރަށް ހަމަ އުއްމީދު ބޮޑު ލައިޓްތަކާ އެއްކޮން ކުރިއަށް ދާނެ ކަމަށް. އަދި އޭގެ އިތުރުން ހަނިމާދޫގެ ރައްޔިތުންނަށްޓަކާ ހަމަ ހަނިމާދޫ ކައުންސިލުން މަސައްކަތް ކޮށްގެން ވާނެ އިތުރު މަގުތަކެއް ހަމަ ގުޅުވާލުމުގެ މަސައްކަތް ފަށާފަ. އެގޮތުން ރައީސް ޖުމްހޫރިއްޔާގެ ދަތުރުފުޅުގަ އަޅުގަނޑުމެން ރިކުއެސްޓް ކުރި ގޮތަށް ގާތްގަނޑަކަށް އެކަން ވެސް މިހާރު ދަނީ ހަމަޖެހެމުން. އެއީ ގާތްގަނޑަކަށް ހަތަރު މަގެއްވަރު. އެ މަސައްކަތްވެސް މިހާރު ކައުންސިލަށް ހަމަ މި ޕްލޭނިންނުން އެބައޮތް ހަމަ ފޮނުވާފަ ގާތްގަނޑަކަށް ޑިޒައިން ހަމަ. އެހެންވީމަ އެ މަސައްކަތްވެސް އިރާދަކުރެއްވިޔާ ކުރިއަށް އޮތްތާ ހަމަ ފެށިގެންދާނެ. ޝުކުރިއްޔާ އާރަމް. ހަނިމާދޫއަކީ ކުނީގެ މައްސަލައަށް ކޮންކަހަލަ ހައްލެއް ހޯދިފައިވާ ރަށެއްތޯ؟ މި ކުނީގެ މައްސަލައަކީ ރާއްޖޭގެ އެހެން ރަށްރަށަށްވެސް ދިމާވި ފަދައިން ހަނިމާދޫގަވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ދިމާވެފައިވާ މައްސަލަ. އެހެންނަމަވެސް ހަނިމާދޫ ކައުންސިލުން ވަރަށް ކުރިންސުރެ އެކަމަށް ވަނީ ހަރުދަނާ ފިޔަވަޅުތަކެއް އެޅިފަ. އެއީ އަޅުގަނޑު ހަނދާންވާ ގޮތުގަ 2015 ވަނަ އަހަރު ނުވަތަ 16 ވަނަ އަހަރު އެ ހިސާބުގަ މި ހަނިމާދޫ ކައުންސިލުން މި އެކަމަށް ބޭނުންވާ ވެހިކަލް ގެނެސް، ކުނި އަޅާނެ ވަކި ސަރަހައްދެއް ތަރައްގީ ކުރެވި، އަދި މި ގޭގެއިން ކުނި ނެގޭނެ އިންތިޒާމެއް އެ ހިސާބުން ފެށިގެން މިއަދާ ހިސާބަށް ހަމަ މިހާރު މިދަނީ ކުރެވެމުން. އެހެންވީމަ މި ކުރިއަށް އޮތްތާގަ އަދި އަޅުގަނޑުމެން މިކަންތައް ތަންކޮޅެއް ހަރުދަނާ ކުރަން މިހާރުވެސް މިދަނީ ސަރުކާރާ އެއްކޮށް މަޝްވަރާ ކުރަމުން. އިރާދަކުރެއްވިޔާ މިހާރު އިން ގޮތުން ވިއްޔާ މި މަހު ތެރޭގަ ކުނިކޮށީގެ ބައެއް އިމާރާތްތައް، އޭގެ ކޮމްޕޯސްޓް ކުރުމަށް ބޭނުންވާ އަދި ވެހިކަލް ގަރާޖާ އޮފީހާ މި ބައިބައި ހިމެނޭ ގޮތަށް ތަރައްގީ ކުރެވިގެން ދާނެ ކަމަށް މި ބަލަނީ. އޭގެ މަސައްކަތް ފެށުމުގެ ގޮތުން އިއުލާން. ދެން ހަމަ އޭގެ އިތުރަށް އިތުރު ވެހިކަލްއެއް ގެންނަން މިހާރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވާނީ އިއުލާން ކުރެވިފަ. އެހެންވީމަ ހަނިމާދޫގެ މިހާރު ކުނި މެނޭޖް ކުރުމުގެ ހުރި ކެޕޭސިޓީއަށް ބަލާފިއްޔާ އަޅުގަނޑުމެން މި އެކަމަށް ހާއްސަކޮށް ދެ ޑްރައިވަރުން ހަމަ މުވައްޒަފުން ގޮތުގަ ވާނީ ނެގިފަ. އޭގެ އިތުރަށް އެސްކަވޭޓަރު އަދި ޑަމްޕް ޓްރަކް، އެއީ 6 ޓަނުގެ ޑަމްޕް ޓްރަކާ އަދި އޭގެ އިތުރަށް މިހާރު ވާނީ އެ ވެހިކަލް އޯޑަރު ކުރެވިފަ. ދެން ކުރިއާ ބަލާފަ އަޅުގަނޑަށް ހަމަ ދަންނާލެވިދާނެ މިހާރު މި އެކި އެކި ސަރަހައްދުތަކަށް ނުވަތަ މި ކުނީގެ މައްސަލަ ވަރަށް ބޮޑަށް ހައްލު ކުރެވިފަ ވާކަން. ދެން މިކަމުގަ ރައްޔިތުން ދެއްވާ އެއްބާރުލުމަކީ އަސްލު ހަގީގަތަށް ބުނާނަމަ ރަށުގެ ސާފުތާހިރުކަމަށް، އަޅުގަނޑުމެންނަށްވެސް މިކަން މެނޭޖު ކުރުމަށް އެއް ފަސޭހަވެގެންދާނެ ސަބަބު. އަދި ކުރިއަށް އޮތްތާގަވެސް އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ މިހާރަށްވުރެ ބޮޑަށް ފަތުރުވެރިކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން ދާއިރުގަ މި ކުނީގެ ކަންތަކު ރައްޔިތުންގެ މި އެއްބާރުލުން ވަރަށް ބޮޑަށް ބޭނުންވާނެ ކަމަށް. ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ. ދެން ޒޯން 1ގެ ރީޖަނަލް ވޭސްޓް މެނޭޖްމަންޓް ޕްރޮޖެކްޓް ހިންގުމަށް 2022 ވަނަ އަހަރު، މިއަހަރުގެ ބަޖެޓުގަ ހިމަނާފަ އެބަވޭ. މިކަމާ ގުޅޭ އެއްވެސް ވާހަކައެއް ސަރުކާރުގެ ކަމާ ގުޅޭ އިދާރާތަކާ ދެކެވިއްޖެތޯ؟ އަލީ އިބްރާހިމްގެތަ؟ ކުނިކޮށީގެ މަސައްކަތް ކުރިއަށް އެދަނީ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ މިހާރު ކުނިކޮށި އެޅުމަށާ އަދި އޭގެ އިތުރަށް ބޭނުންވާ ބައެއް ފައިސާ ޕީއެސްއައިޕީ ތެރެއިން ޖަމާ ކުރެވިފަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މައުލޫމާތު ލިބޭ ގޮތުގަ ވެއްޖެ ފެބުރުވަރީ މި މަހުގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަނެއް މައުލޫމާތު ލިބެނީ ކުނިކޮށީގެ މަސައްކަތް އިއުލާން ކުރެވޭނެ. ދެން ކުނިކޮށްޓާ ދެން އަދި އޭގެ އިތުރަށް ހަމަ އެ ޑަމްޕް ލޮރީއެއް ގަންނަ އަޅުގަނޑު މިހާރު އިއުލާން ކޮށްފަ. އެއީވެސް ހަމަ އަނެއް ސަރުކާރުގެ ވޭސްޓް މެނޭޖްމަންޓުގެ ސިޔާސަތު ދަށުން އަޅުގަނޑުމެންނާ އަނެއް ޖަމާ ކުރެވިފަ ހުރި ޕީއެސްއައިޕީގެ ލާރީގެ ތެރެއިން ހަމަ ދާ ޕްރޮޖެކްޓެއް. ދެން އިތުރަށް އަދި އެ އިތުރު ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް މި ނެތް ފާހަގަކޮށްލެވިފަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހީވާ ގޮތުގަ އަނެއް އަތޮޅު ފެންވަރުގަ މިކަން ކުރެވިގެން ދާނީ މިތަނުގަ ކުނިކޮށްޓާ އެއްޗެހި ރަނގަޅަށް ގާއިމް ކުރެވި އެ ހުރިހާ މަސައްކަތެއް ކުރެވިގެން ކަންނޭނގެ. ޝުކުރިއްޔާ. އާދެ، ދެން މި ބޯހިޔާވަހިކަމުގެ މައްސަލައެއްވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ރާއްޖޭގެ އެހެން ރަށްތަކެކޭ ފަދައިން ހަނިމާދޫގައިވެސް ފާހަގަކުރެވޭ ކަމެއް. މިއަހަރުގެ ބަޖެޓުގަ ހދ. ހަނިމާދޫގެ 100 ހައުސިން ޔުނިޓުގެ މަސައްކަތްވެސް ހިމަނާފައިވޭ. ކިހިނެއްތޯ މި މަސައްކަތް އޮތީ ހުއްޓިފަތޯ؟ މިކަމުގެ އަޕްޑޭޓަކީ ކޮބާތޯ؟ އާ، ޝުކުރިއްޔާ ރައީސް އިނގޭތަ. ތެދުފުޅެއް، މި ރާއްޖޭގެ އެހެން ރަށްރަށަށްވެސް ކުރިމަތިވެފައިވާ ގޮތް ފަދައިން ހަމަ ހަނިމާދޫގަވެސް މިވަނީ ބޯހިޔާވަހިކަން މި ގާތްގަނޑަކަށް 11 ވަރަކަށް އަހަރު ވެއްޖެ މި ކުރިއަށް ނުގެންދެވޭތާ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް މި މަސައްކަތް ކުރަމުންދާ ކަމެއް، މި ރައްޔިތުންގެވެސް ވަރަށް ބޮޑު މި އުއްމީދެއް މި އެންމެ ވަރަކަށް ބޯހިޔާވަހިކަމަށް ބޭނުންވާ ގޯތި ނުވަތަ ގެދޮރު ލިބިގެން ދިޔުން. އެގޮތުން ސަރުކާރުން މި ހިންގާ ބޯހިޔާވަހިކަމުގެ ޕްރޮޖެކްޓް ތެރޭގަ މި ހަނިމާދޫގެ 100 ރޯ ހައުސް މި މިދޭތެރޭ މިދިޔަ އަހަރު ބަޔަކާ ހަވާލުކުރޭ. އެހެން ނަމަވެސް މި ބައެއް މައްސަލަ ހުރެގެން މި މަޑުޖެހިލާ މިވަނީ. ނަމަވެސް މިހާރު އަޅުގަނޑަށް މައުލޫމާތު ދެވިފައިވާ ގޮތުގަ ވިއްޔާމު ކުރިއަށް އޮތް މަސް ދުވަހެއްހާ ތެރޭގަ އަނެއްކާވެސް މި ވަކި ބަޔަކާ ހަވާލު ކުރެވިގެން ކުރިއަށް މަސައްކަތް ފެށިގެން ދާނެ ކަމަށް މި އިނގިފައިވަނީ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ވެސް އަދި ރައްޔިތުން ވެސް ވަރަށް ބޮޑު އުއްމީދެއް އެ ޕްރޮގްރާމް ވީ އެންމެ އަވަހަކަށް ފެށިގެން ދިޔުން. ދެން ހަމަ އޭގެ އިތުރަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ބޭނުންވޭ ވީ އެންމެ އަވަހަކަށް މިހާރު ހަނިމާދޫގެ ގެދޮރު ނުވަތަ ގޯތީގެ ދަތިކަން މި ވެފައިވާ ހުރިހާ ފަރާތަކަށް ވީ އެންމެ އަވަހަކަށް މިކަން ހައްލުވެގެން ދިޔުން. އަޅުގަނޑުމެން އުއްމީދަކީ ކުރިއަށް އޮތް ދެ އަހަރު ތެރޭ އެންމެ ލަސްވެގެން މިކަން ހައްލުވެގެން ދިޔުން. އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް މި ކުރަނީ މިއަހަރު ތެރޭގަ މީގެ ބޮޑުބައި ހައްލުކުރެވެން ދާނެ ކަމަށް. ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ. ސަރުކާރުން ހިންގަވާ އެއް މަޝްރޫއު ރާއްޖޭގެ ގައުމީ ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމް ގާއިމްކުރުން. މިކަމަށްޓަކާ ހަނިމާދޫގަ ވަމުންދާ ތައްޔާރީތަކަކީ ކޮބާތޯ؟ ހަނިމާދޫ ކައުންސިލްގެ ނާއިބު ރައީސް ފިރާގް މުހައްމަދު. ސަރުކާރުން މިހާރު މި ގާއިމްކުރައްވަމުން މި ގެންދަވާ މި ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމަށް މިވަނީ ހަމަ އިންގިލާބީ ބަދަލުތަކެއް ކުރިއެރުމެއް ގެންނަވާފަ ގޮތުން ހަމަ އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން. ސަތަރި ދޯނިން ހަމަ ފެރީގެ ހިދުމަތް، ފެށި ފެރީގެ ހިދުމަތް މިހާރު މިވަނީ ސްޕީޑް ފެރީގެ ނިޒާމަށް ގާތްގަނޑަކަށް ހަމަ ބަދަލު ކުރެވުމުގެ މަސައްކަތް ފެށިފަ. އެގޮތުން މިހާރު މި ހާދާލުގަ މިވަނީ ހަމަ މި ސްޕީޑް ފެރީގެ ދަތުރުތައް ހަމަ ޓެސްޓު ދަތުރުތައް ކުރެވިފަ. އަދި އޭގެ އިތުރުން ހަމަ އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން މި ހަމަ ގިނަ ރަށްރަށުގަ ހަމަ މިވަނީ ފެރީ ޓާމިނަލްތައް ހަމަ ހަދަން ފަށާފަ. އަދި އޭގެ އިތުރުން ހަނިމާދޫގަ މިހާރު ހުރި ފެރީ ޓާމިނަލް އެވަނީ ނިމުމަކާ ގާތަށް ގޮއްސަ ހަމަ ވަރަށް ރީތިކޮށް ފަރުމާކޮށްގެން. އަދި އޭގެ އިތުރުން ހަމަ އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލާނަން ހަމަ ހަނިމާދޫ ބަނދަރުގަ މިހާރު އިސް ހަމަ ފެރީގެ ހިދުމަތް ދިނުމަށްޓަކާ އެމްޓީސީސީގެ ސްޕީޑް ފެރީ މިވަގުތު އިސް ހަމަ އެބަ އެހެންވީމަ ހަނިމާދޫގަ އަދި ހާއްސަކޮށް ހަމަ ރާއްޖޭގެ މި ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމަށް ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް އިންގިލާބީ ބަދަލެއް އާ ކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން ގަބޫލު ކުރަން. އެހެންވީމަ ކުރިއަށް އޮތްތަނުގަ އަޅުގަނޑުމެން ގަބޫލު ކުރަނީ ވަރަށް ރަނގަޅަށް މި ހިދުމަތް ހަމަ ލިބިގެން ދާނެ ކަމަށް. ޝުކުރިއްޔާ. ކިހިނެއްތޯ މިއަހަރު ކައުންސިލުގަ ބަޖެޓުގަ ރަށުގެ ކަނޑައަޅާފައިވާ މަޝްރޫއުތަކުގެ ތެރެއިން އަހަރު ނިމެންވާއިރަށް ނިމޭނެ މަޝްރޫއުތަކަކީ ކޮބާތޯ؟ ކައުންސިލް މެމްބަރ އަލީ އިބްރާހިމް. ދެން އަނެއް ލާމަރުކަޒީ އުސޫލު މި އައިއިރު ވަރަށް ބޮޑަށް މުޅި ރަށުގެ އެއްކޮށް ޕްލޭން ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް ބަޖެޓު ހިތަކަށް ހަމަ ކައުންސިލަށް މި ލިބެނީ. ކުރީގަ ވެއްޖެއްޔާ އަޅުގަނޑުމެން ޖެހޭ ވަރަށް ގިނަ ހުއްދަތަކެއް ހޯދަން، ވަރަށް ގިނަ މީހުން ކައިރީ އާދޭސް ކުރަން، މިނިސްޓްރީތަކަށް ދަންނަވަން. ހަމަ ކަމެއް ނުވެގެން ކުރީގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ދަނީ. އެހެން ނަމަވެސް މުޅި ބަޖެޓު އެއްކޮށް މިފަހަރު އަނެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ބޭނުން ގޮތެއް ހަދަން ރައްޔިތުންނަށް ހިތަކަށް މިއޮތީ ލިބިފަ. އެހެންވީމަ މިދިޔަ އަހަރުން އަޅުގަނޑު ފަށާނަން. މިދިޔަ އަހަރު އަޅުގަނޑުމެން އައިއިރު އޮތް ބަޖެޓު އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުން ކުރިން އަނެއް ސަރުކާރުގެ މިރި ރައްޔިތުންނަށް މުވައްޒަފުންނަށް ދޭންޖެހޭ މުސާރަ ނަގާފަ ދެން އޮތް އަދަދެއް ބަލާފަ އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނީ ކައުންސިލްގަ މިހާރު ހަނިމާދޫ ކައުންސިލަކީ ވަރަށް ބައިވަރު ހުންނާނެ އަނެއް ކައުންސިލްގެ ބެލުމުގެ ދަށުގަ ރަށްވެހިގޭ، ދޮންވެލި އޭގެ އިތުރަށް ވަރަށް ބައިވަރު އިދާރާތައް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން އިއުލާން ކުރިން އަނެއް ރަށްވެހިގޭ މަރާމާތު ކުރަން އިން ލާރި ބައިންދާފަ އެ ހަރަދު ނުކޮށް އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނީ ރަށްވެހިގޭ ޓޫރިޒަމްއަށް ދޫކޮށްފަ ކައުންސިލްގެ އިދާރީ މުވައްޒަފުންނަށް މި ލިބިފައި ކައުންސިލް ތެރެއިން ޖާގައިގެ ދަތިކަން ހައްލުކުރަން ކައުންސިލަށް ބައެއް އިތުރުކުރަން ކޮންފަރެންސް ރޫމެއް. އޭގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެން އެކަން އިއުލާންކޮށްގެން މިހާރު ވާނީ އަރުތަ އިންވެސްޓްމަންޓާ އެ މަސައްކަތް ހަވާލުކުރެވި މިހާރު އެ މަސައްކަތް އެބަދޭ ވަރަށް ބާރަށް ކުރިއަށް. އޭގަ އަނެއް ނަތީޖާއަކީ އެ މަސައްކަތް ނިމޭއިރު މުޅި ކައުންސިލްގެ އަނެއް މި ދިމާވެފަ މިވާ ޖާގައިގެ ދަތިކަން ހަމަ އެއްކޮށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހައްލުވާނެ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނާ ހަވާލު ކުރެވިގެން ދިޔަ ޔޫތް ސެންޓަރުތައް، މުޅި ޔޫތް ސެންޓަރު ކުރީގަ ބަލަހައްޓަމުން ދިޔަ ޔޫތް މިނިސްޓްރީން އަޅުގަނޑުމެން ހަވާލު ކުރިއިރު ހަމަ އެއްކޮށް މަރާމާތު ކުރަން ޖެހިފަ އޮތީ. އެ މަސައްކަތް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އިއުލާންކޮށް ބަޔަކާ ހަވާލުކޮށް މުޅި ޔޫތް ސެންޓަރު އެއްކޮށް ކަހަލަ ގޮތަކަށް ހަމަ މަރާމާތުގެ ކަންތައް އެއްކޮށް ނިމިފަ އެހެރީ ޒުވާނުންނަށް ހަމަ ތަން އެއްކޮށް ސެޓަޕް ނިމިފަ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އިއުލާން ކުރިން އިންޑޯ ޖިމުގެ ސާމާނު ހޯދަން. އެ ސާމާނު ހޯދާ އިންޑޯ ޖިމްގެ މަސައްކަތް މިހާރު ވާނީ އަނެއް ހުޅުވާލެވިފަ އިންޑޯ ޖިމް ޒުވާނުންނަށް. އޭގެ އިތުރަށް އައުޓްޑޯ ޖިމް އިކުއިޕްމަންޓްސް އަޅުގަނޑުމެން ބަޖެޓް ތެރެއިން ހަމަ ގެނައި. ގެނެސް އެއްޗެހި ފިކްސް ކުރުމުގެ މަސައްކަތް ކުރިއަށް މިހާރު މި މަސް ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެން ބަޔަކާ ހަވާލު ކުރެވޭނެ. އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ މިދިޔަ އަހަރުގެ ބަޖެޓުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވުނު ކަންތައްތައް. އަދި އޭގެ އިތުރަށް ބެލެނިވެރިންގެ ހިޔާ އެއީ އަޅުގަނޑުމެން މި ކައުންސިލުން ވަރަށް އިސްނަގައި ކުރިއަށް ގެންދާ ޕްރޮޖެކްޓެއް. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް ހަމަ ވައުދުގެ ތެރެއިން ހިމެނޭ ކަމެއް. ބެލެނިވެރިންގެ ހިޔާއަށް ބޭނުންވާ ހުރިހާ ބެންޗުތަކެއް އަޅުގަނޑުމެން ވާނީ މިދިޔަ އަހަރު ހަދާ ކައުންސިލަށް ޖަމާ ކުރެވިފަ. މިއަހަރު އަޅުގަނޑުމެންގެ ޓާގެޓަކީ ބެލެނިވެރިންގެ ހިޔާ މުޅި އެއްކޮށް ކޮމްޕްލީޓް ކުރުން މިއަހަރުގެ ބަޖެޓުން. ދެން އަދި އޭގެ އިތުރަށް މިދިޔަ އަހަރުގެ ބަޖެޓުން އަޅުގަނޑުމެން ރަށްވެހިގެ، އަނެއް އިޖްތިމާޢީ މަރުކަޒު، މާފުކުރައްވާ، ރަށްވެހިގެ ނޫން، އިޖްތިމާޢީ މަރުކަޒު އެއްކޮށް އަޅުގަނޑުމެން އެތަން މަރާމާތު ކުރީ. ޕާޓީތަކަށް، އަނެއް މި ވެޑިންތަކަށް ރެޑީ ކުރާ ގޮތަށް ތައްޔާރު ކުރެވި މިހާރު އެހެރީ ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް ނިމިފަ. މުޅި އިޖްތިމާޢީ މަރުކަޒު އެއްކޮށް އޭސީ ކުރެވި އަދި އޭގެ އިތުރަށް ބޭރުގަ ގާޑަން ހައްދާ ހުރިހާ ކަމެއް ނިމިފަ. އެއީ މިދިޔަ އަހަރުގެ ބަޖެޓުން. ދެން އަދި އޭގެ އިތުރަށް މިދިޔަ އަހަރުގެ ބަޖެޓުން އަޅުގަނޑުމެން ވާނެ އަނެއް ޕިކްނިކް އޭރިއާއެއް އަރުތަ އިންވެސްޓްމަންޓާ ހަވާލުކޮށްފަ މަސައްކަތް ކުރަން. ދެން ބޯޅަ ދަނޑުއަށް ފެންޖަހާ ނިޒާމު މިދިޔަ އަހަރުގެ ބަޖެޓުން އަޅުގަނޑުމެން ޕީތްރީ އިންވެސްޓްމަންޓާ ހަވާލުކޮށް، މާފުކުރައްވާ، އަރުތަ އިންވެސްޓްމަންޓާ ހަވާލުކޮށްގެން އެ މަސައްކަތް ވާނީ އެއްކޮށް ނިންމާފަ. ދެން މިއަހަރު ނިމޭއިރު އަޅުގަނޑުމެންގެ ޓާގެޓަކީ ބެލެނިވެރިންގެ ހިޔާގެ މަސައްކަތް ހަމަ އެއްކޮށް ނިންމާލުން. މަގުބައްތި ހަނިމާދޫގަ އަނެއް ވަރަށް ކުރީން ސުރެން އެޅިފަހުރި ކޭބަލްތަކެއް ހުރީ މަގުބައްތި. އެ ކޭބަލްތައް ނަގާ މުޅިން އާ ޕްރޮޖެކްޓެއް ގޮތުގަ މަގުބައްތި ޕްރޮޖެކްޓު މުޅި ރަށް ހަމަ ދިއްލާލުން އަޅުގަނޑުގެ ޓާގެޓަކީ. ދެން އޭގެ އިތުރަށް އަނެއް ސްކޭޓް ޕާކެއް މިއަހަރު ތަރައްގީ ކުރުމާ، ދެން އަނެއް އަޅުގަނޑުމެން ލައިސެންސް ހަދާ ޓްރެކު ގާއިމްކުރުން އެއީ އަޅުގަނޑުމެން މިއަހަރު ނިމޭރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ބަޖެޓް ތެރޭ ކުރެވޭނެ ކަމެއް ގޮތުގަ ފާހަގަކުރަނީ. ދެން އޭގެ އިތުރަށް މިދިޔަ އަހަރު ބަޖެޓުން ވާނެ ހިނަވާގެ ނިންމާފަ ރައްޔިތުންނަށް ހަމަ ހިނަވާގެ މަސައްކަތް ފަށާފަ. އޭގެ އިތުރަށް މަސް މާރުކޭޓް ވެސް ހަމަ މިދިޔަ އަހަރު ބަޖެޓުން އަޅުގަނޑުމެން ވާނެ ނިންމާފަ. ދެން މިއަހަރު އަޅުގަނޑުމެން އެންމެ އިސްކަމެއް މި ދެނީ އަނެއް ރައްޔިތުންނަށް ގެވަޅު ދިނުމާ، އަނެއް ރައްޔިތުންނަށް ގެވަޅު ދޭރުވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އެ ސަރަހައްދު ސާފުކުރުމާ މަސައްކަތްތައް ބަޖެޓް ތެރެއިން ކުރަންޖެހޭނެ. އަދި އޭގެ އިތުރަށް ދަނޑުވެރިންނަށް ދަނޑުބިން ދިނުމާ، ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭން ފާސް ކުރުމާ، އަދި އޭގެ އިތުރަށް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މިއަހަރު ވަރަށް ބޮޑަށް ހަމަ އިސްކަމެއް ދީގެން މިދަނީ މަގުތައުގަ ނަންބޯޑު ހަރުކޮށް މިވެނި މަގެއް އެވެނި މަގެއް ފާހަގަވާ ގޮތަށް އެ މަގުތައް ފާހަގަކުރުން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން އިނގިރޭސި ބަހުންނާ ދިވެހި ބަހުން ނަންބޯޑުތައް ހަރުކުރެވޭނެ. އެއީ ހަނިމާދޫ ޓޫރިޒަމްއަށް ހާއްސަ ކުރެވިގެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ޓާގެޓް ހުރީމަ. ދެން އޭގެ އިތުރަށް އެންމެ ބޮޑު ޕްރޮޖެކްޓަކަށް މިއަހަރު ކުރިއަށްދާނީ ހަމަ ކުރިންވެސް ވިދާޅުވި ފަދައިން އަނެއް ރައްޔިތުންނަށް ބޯހިޔާވަހިކަން ކަމަށް އަނެއް ގެވަޅު ދޫކުރުމާ، ހަނިމާދޫގަ ލައިޓް މުޅި ހަނިމާދޫ އެއްކޮށް އަޅުގަނޑުމެން ޓާގެޓަކީ ހަމަ ދިއްލާލުން. އާދެ، ޝުކުރިއްޔާ. ކިހިނެއްތޯ ރަށުގެ ތަރައްގީއަށް ކައުންސިލުން ކުރައްވަމުން ގެންދަވާ ކަންތައްތަކަށް ނޫނަމަ ކުރައްވަން ހުރި ކަންތައްތަކަށް ހުރި ގޮންޖެހުންތަކަކީ ކޮބައިތޯ؟ ޝުކުރިއްޔާ. މި ރައީސް އިނގޭތޯ ގޮންޖެހުންތަކަށް ބަލާއިރުގަ އަޅުމެންނަށް މި ބައެއް ފަހަރުގަ މި ކަމާބެހޭ މިނިސްޓްރީތަކުން ޖަވާބު ދިނުމުގަ ތަންކޮޅެއް އަޅުމެންނަށް ލަސްވެގެން ދާ ޖެހުން އެއީ. ދެން ފައިނޭންސްގެ ބައެއް ފަހަރު މައްސަލަތަކެއް ދިމާވޭ. އެހެންނަމަވެސް މިހާރަށްވުރެ އަވަހަށް މި ކައުންސިލްތަކަށް މި މިނިސްޓްރީތަކުން ޖަވާބު ލިބިގެން ކުރިއަށް ދެވޭކަމުން މިހާރަށްވުރެ އަވަހަށް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މި ކަހަލަ މަސައްކަތްތައް ކުރާއިރު ވަރަށް ބޮޑަށް ކުރިއަށް ގެންދާނެ. އަދި ހަމައެއާއެކު އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލާނަން މި އިދާރީގެ މި ބައެއް ދާއިރާތަކުގެ މުވައްޒަފުންގެ ދަތިކަން އެ އަޅުމެންނަށް ހަމަ މުޅި ރާއްޖޭގެ ހުރިހާ ކައުންސިލްތަކަސް އަޅުގަނޑަށް ގަބޫލުކުރެވޭ ދިމާވެފައިވާ ދަތިތައް އަޅުމެންނަށް ހަމަ ދިމާވެމުންދޭ. މި އެ ކަމުގެ ފަންނީ މުވައްޒަފުންނާ ހަމަޖެހިގެން ދިޔައިމަ ދެން އަދި މި ލީގަލީ އަޅުމެންނަށް ލިބެންޖެހޭ މި ފަރާތްތަކުގެ އެހީތެރިކަން ލިބިގެން ދިޔައިމަ ވަރަށް ފަސޭހަވެގެން ދާނެ. ބޭނުންވާ މަސައްކަތްތަކަށް ހަލުވިތަކެއް އަންނާނެ. ދެން އަދި އަޅުގަނޑު އެކަމެއް ފާހަގަކޮށްލާނަން ހަނިމާދޫ ދިމާވާ ކަރަންޓުގެ މި މައްސަލަތަކަށް ސަރުކާރުން މިދިޔަ އަހަރު ވަނީ ވަރަށް ބޮޑަށް އެކަންކަމަށް ވިސްނާ އާ ޖަނަރޭޓަރތަކެއް ވެސް ގެނެވި. އެހެންވެ، މިކަހަލަ ކަންތައް ސަރުކާރުގެ ވަރަށް ގިނަ ޕްރޮޖެކްޓު ހަނިމާދޫގެ ކުރިއަށް ދާކަން ފާހަގަކޮށްލަން. ލާމަރުކަޒީ ރާއްޖެ. އަދި މިހާ ހިސާބުން އަޅުގަނޑުމެން އާއްމުން ފޮނުވާފައިވާ ސުވާލުތަކަށް ޖެހިލާނަން. އާއްމުން ފޮނުވާފައިވާ ސުވާލުތަކަށް ޖަވާބު ދެއްވާނީ ކައުންސިލްގެ ރައީސް އަބްދުއްސައްތާރު ހަސަން. އާއްމުން ފޮނުވާފައިވާ ސުވާލުތަކުގެ ތެރެއިން އާދެ، ހަނިމާދޫ ރައްޔިތުން ފޮނުވާފައިވާ ސުވާލުތަކުގެ ތެރެއިން ސުވާލެއްގަ މިއޮންނަނީ، އެއާޕޯޓް ތަރައްގީ ކުރަން ފަށާނެ ތާރީޚެއް އެނގިވަޑައިގަންނަވާތޯއޭ؟ އެއާޕޯޓަކީ އަޅުމެންވެސް ވަރަށް ބޮޑު އުއްމީދެއް. އަދި ހއ. ހދ. ނުވަތަ ބޮޑު ތިލަދުންމަތީ ހުރިހާ ރައްޔިތުންނަސް ހުރިހާ ވަރަށް ބޮޑު އުއްމީދެއް. ތާރީޚެއް ސީދާ އަޅުގަނޑަށް ދަންނަވަން ނޭނގުނު ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، އަޅުމެން އެންމެ ފަހުން މައުލޫމާތު ލިބިފައި ގޮތުގަ ވިއްޔާމު، މި މަހު 10އަކާ ހިސާބަށް މިހާރު ވަނީ މި ޝޯޓް ލިސްޓް ކުރެވިފައިވާ ކޮމްޕެނީތަކަށް އެ ފުރުސަތު ދެވިފަ. އޭގެ މާނައަކީ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުން ވިއްޔާމު 10އެއްގެ ފަހުން މި ވަކި ބަޔަކަށް ހަވާލު ކުރެވި، މި މަސް ތެރޭގަ ކޮންމެސް ވަރަކަށް މަސައްކަތް ފެށިގެން ދާނެ ކަމަށް އެ އެންމެ ފަހުން މައުލޫމާތު އަޅުގަނޑަށް ލިބިފައި. އާދެ، ހަނިމާދޫ ރައްޔިތުން ފޮނުވާފައިވާ ސުވާލުތަކުގެ ތެރެއިން މިފަހަރުގެ ސުވާލަކީ، ހަނިމާދޫއިން ދިރިއުޅުމަށްޓަކާ ގޯތި ދޫކުރަން ފަށާނީ ކިހާ ދުވަހަކުންތޯއޭ؟ އެކަން ނުކުރައްވަނީ ކީއްވެގެންތޯއޭ؟ މި ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ. އަޅުގަނޑު ކުރިން ވެސް ފާހަގަކޮށްލި ގޮތަށް އެއީ ހަނިމާދޫ ކައުންސިލުގެ ހުރިހާ މެމްބަރުން ވެސް ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއްގެ ގޮތުގަ މަސައްކަތް ކުރަމުންދާ މައްސަލަ. އެހެންނަމަވެސް އިނގިލައްވާ ފަދައިން މި އެކި އެކި އަޅުމެންނަށް މި ކުރަންވާ މަސައްކަތް ކޮވިޑުގެ ހާލަތާ އަދި އެނޫން ވެސް ކަންތައްތަކުގަ މި އުނދަގޫތަކެއް ހުރީމާ ނުކުރެވިގެން މި ދަނީ ލަސްވެ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުމެން އުއްމީދު ކުރާ ގޮތުގަ ވިއްޔާ އިރާދަކުރެއްވިޔާ މި މަސް ނިމުމުގެ ކުރިން ހަނިމާދޫ ރައްޔިތުންނަށް އެ ފުރުސަތު ހުޅުވާލެވިގެން ދާނެ. ދެން އަޅުގަނޑު ކުރިން ވެސް ފާހަގަކުރި ގޮތަށް އިރާދަކުރެއްވިޔާ އަޅުމެން ބަލަނީ މިއަހަރު ތެރޭގަ އެފަދަ ފަރާތްތަކަށް މި ބޮޑު ބައެއް ގޯތި ލިބުމުގަ ހައްލު ކުރެވިގެން ދާނެ. ކުރިއަށް އޮތް ދެ އަހަރު ތެރޭގަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރާ ގޮތުން މި ސަރުކާރާ ގުޅިގެން މި ރަށުގަ މި އެފަދަ ހުރިހާ ފަރާތްތަކަށް ފުރުސަތު ލިބިގެން ދާނެ. ދެވޭނެ ކަހަލަ ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް އެބަ ކުރަން. އަދި މިފަހަރުގެ ސުވާލަކީ ފަހަރެއްގަ ތިބޭފުޅުން ކުރިން ޖަވާބު ދެއްވާފަވެސް އޮވެދާނެ. ސުވާލުގަ މިއޮންނަނީ، ހަނިމާދޫގަ މިއަހަރު ހޮސްޕިޓަލެއް އެޅުމަށް ހަމަޖެހިފަ ވޭތޯއޭ؟ ރަނގަޅު، މި ސަރުކާރުގެ ބަޖެޓް ތެރޭގަސް މި ހިމެނިފަ ވަނީ. ދެން އެންމެ ފަހުގެ މައުލޫމާތު ލިބިފައި ގޮތަށް އަޅުގަނޑު ކުރިން ފާހަގަކޮށްލި ގޮތަށް މި މަހު ތެރޭގަ މި ބަޔަކާ ހަވާލު ކުރުމަށްޓަކާ އިއުލާން ކުރެވިގެން ދާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ހަމަ މައުލޫމާތު ލިބިފައި އިނީ. ހަނިމާދޫގަ ސަރުކާރުން އަޅާ ހައުސިން ޔުނިޓްސްތަކުގެ މަސައްކަތް ކުރިއަށް އެބަ ދޭތޯއޭ؟ ސީދާ އަމަލީ މަސައްކަތެއް ކުރިއަށް ނުދިޔަ ކަމުގަ ވީނަމަވެސް އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަނީ މިހާރު އަޅުމެންނަށް އެންމެ ފަހުން ލިބިފައި މައުލޫމާތު ލިބިފައި ގޮތުގަ ވިއްޔާމު މި މަހު ތެރޭގަ އެންމެ ލަސްވެގެން އަނެއް މިހާރު ކޯޓުން ނިންމާފައި ގޮތަށް ބަޔަކާ ހަވާލު ކުރެވިގެން މަސައްކަތް ކުރިއަށް މި ފެށިގެން ދާނެ ކަމަށް. އަދި މިފަހަރުގެ ސުވާލަކީ، އެހެން ރަށްރަށުގެ ކައުންސިލުން އާއްމު ރައްޔިތުންނާ ބައްދަލުކޮށް ކަންކަމާ ގުޅޭގޮތުން މަޝްވަރާ ކުރާއިރު، ހަނިމާދޫ ކައުންސިލުން ރައްޔިތުންނާ ބައްދަލުކޮށް ކަންކަމުގަ މަޝްވަރާ ނުކުރަނީ ކީއްވެގެންތޯއޭ؟ ޝުކުރިއްޔާ. އަޅުގަނޑަކަށް ތި ސުވާލަކަށް އެހާ ބޮޑަކަށް އެއްބަހެއް ނުވެވޭ. ސަބަބަކަށް ވަނީ އަޅުމެން ކައުންސިލް ފުރަތަމަ ހުވާކުރި ހިސާބުން ފެށިގެން، އަޅުމެން އެންމެ ފުރަތަމަ އެކި އެކި މުއައްސަސާތަކާ ބައްދަލު ކުރީ. ހަމަ އެއާއެއްކޮށް ރަށުގެ ރައްޔިތުންނާ އެކި ގޮތްގޮތަށް ބައްދަލު ކުރަން ވެގެން މި މަސައްކަތް ކުރީ. އެގޮތުން އެއްދުވަހުގެ ފޯރަމެއް މި އާއްމުންގެ ހިޔާލާ އެއްގޮތަށް މި އަންހެން ފިރިހެން ވަކިވަކިން ވެސް އަޅުމެން މި މަސައްކަތް ކުރިން އެކަން ކުރެވޭތޯ. އަދި އޭގެ އިތުރަށް މި ކޮވިޑުގެ ހާލަތުން ވެސް އެ އެންމެ ކާމިޔާބުކޮށް އެކަންކަން ނުގެންދެވުނު ނީމަ އަޅުމެން ދެން ވިސްނީ އެކި އެކި އަވަށް އަވަށުން މި ކަންމަތީ ޖަލްސާތައް ކަހަލަ ގޮތަކަށް ބައްދަލު ކުރެވޭތޯ. އެގޮތުން މިހާތަނަށް އައިރުގަ ހަމަ މި އަޅުމެން ހަމަ ޔަގީނުން ވެސް މި އެއް އަވަށާ އިންނާނެ ބައްދަލު ކުރެވި. އެއަށްފަހު ދެން އެކި އެކި މި ބުނާ ހަމަ ކޮވިޑުގެ ކަރަންޓީނުގެ މި ރަށް ވަރަށް ގިނަ ދުވަސްތަކެއް މިވަނީ ހޭދެވިފަ. ތަފާތު އެކި ބައްދަލުތައް ތެރޭގަ އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަކޮށްލެވޭ ގޮތުގަ 16 ވަރަކަށް ބައްދަލުވުން މިހާ ހިސާބަށް އައިރު އިންނާނެ ކުރެވިފަ. އަދި ހަމަ އެއާއެއްކޮށް މި ކައުންސިލާ މަޝްވަރާ ކުރުމަށް ތަރައްގީ ޕްލޭނާ މިކަހަލަ ކަންތައްތައް ރާވާ ހިންގުމަށްޓަކާ އަޅުމެން ކޮމިޓީއެއް އެކުލަވާލާ އޭގެ ތެރެއިން ހަމަ އާއްމުކޮށް ހުޅުވާލި. އިނގޭތޯ އެ ކޮމިޓީއަށް މި ބައިވެރިވާން ބޭނުންވެ އަޅުމެންނަށް ރިކުއެސްޓް ކޮށްފަ ހުރި ހުރިހާ ފަރާތެއް ޝާމިލްވާ ގޮތަށް އަޅުމެން އެކަން ކުރިޔަށް ގެންގޮސްފަވާނީ. ދެން އަދި ކުރިއަށް އިރާ ކުރެއްވިއްޔާ ކުރިއަށް އޮތްތާގަ އަޅުމެން މިހާރު މި ބަލަނީ ކައުންސިލަށް މި ގާނޫނުގަ ބުނާ ގޮތަށް ލަފާ އަރުވާ ކޮމިޓީއެއް އައްޔަން ކުރުމުގެ މަސައްކަތް އިރާ ކުރެއްވިއްޔާ ކުރިއަށް އޮތް ދެ މަހެއް ތެރޭގަ އަޅުމެން އެކަން ކުރިއަށް ގެންދާނެ. އަދި މިފަހަރުގެ ސުވާލަކީ، ހަނިމާދޫގަ ފަތާ ސަރަހައްދެއް ގާއިމް ކުރުމުގެ ވާހަކަ ބަޖެޓުގަ އޮތްކަމަށް ވާހަކަ ދެކެވެޔޭ، މިކަމުގެ އަޕްޑޭޓެއް ދެއްވަފާނެތޯއޭ؟ ރަނގަޅު ވާހަކައެއް. މި 2021 ވަނަ އަހަރުގެ ބަޖެޓް ކުރެވިފަ، އެހެންނަމަވެސް ތަފާތު ސަބަބުތަކާ ހެދިގެން މި ސަރުކާރުން އެކަން ނުކުރެވިފަ މިއިނީ. މި އެހެންނަމަވެސް 2022 ވަނަ އަހަރުގަ އަޅުމެންނަށް މި ލިބިފިން ގޮތުގަ، ހަބަރު ލިބިފިން ގޮތުގަ ވިއްޔާ 2022 ވަނަ އަހަރުގަ ތަރައްގީ ކުރެވިގެން ދާނެ ކަމަށް މި ބުނެފަވާ. މިފަހަރުގެ ސުވާލަކީ، ދާއިރާގެ މެމްބަރާ އެހި ކަންކަމުގަ ކައުންސިލުން ކިހާވަރަކަށް މަޝްވަރާ ކުރައްވަންތޯއޭ؟ ދާއިރާގެ މެމްބަރާ އަޅުމެން، އަޅުމެން މި ކައުންސިލަކީ މި ހަތަރު މެމްބަރުންނަކީ މިހާރުގެ ސަރުކާރަށް ނިސްބަތްވާ ހަތަރު މެމްބަރު. އެ މެމްބަރަކީ ވެސް ހަމަ މިހާރުގެ ސަރުކާރަށް ނިސްބަތްވާ މެމްބަރާ އަޅުމެންނާ އޮންނަ ގުޅުން އެއީ ވަރަށް ގާތް ގުޅުމެއް. މިހާ ހިސާބަށް ހަމަ މި ސަރުކާރުގެ ތެރެއިން ދާ ހުރިހާ ކަންތައްތަކަށް މެމްބަރާ އެއްކޮށް މަޝްވަރާ ކުރެވި، މި ހަމަ އެއާއެއްކޮށް ރައްޔިތުންގެ އެ ހުންނަ ކަންތައް ވެސް މެމްބަރާ ހިއްސާ ކުރެވި، އެ ހައްލު ކުރެވެން ހުރި ކަންތައްތަކަށް ވަރަށް ބޮޑަށް އެކުގަ މަސައްކަތް ކުރެވުން. އަދި މިފަހަރު އާއްމު ރައްޔިތުން ފޮނުވާފަވާ ސުވާލުތަކުގެ ތެރެއިން ސުވާލެއްގަ މިއޮންނަނީ ކުރިން ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވާހަކަ ދެކެވުނު ކަމަކާ ގުޅޭގޮތުން ސުވާލުގަ މިއޮންނަނީ ހަނިމާދޫގެ މަގުތައް ތާރު އަޅާގެން ހެދުމުގެ އިތުރު މަޝްރޫއެއް އެބައޮތްތޯއޭ؟ މިހާރު ފުރަތަމަ ފިޔަވަހީގެ މި މަސައްކަތް ގާތްގަނޑަކަށް ކުރިން ވެސް އަޅުމެން ފާހަގަކޮށްލި ގޮތަށް މިހާރު ނިމުމަކަށް އެދަނީ. މިހާރު އެދަނީ ފިނިޝިންގެ މަސައްކަތް. ދެން ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ އެންމެ ފަހުން މި ރަސްމީ ދަތުރުފުޅުގަ ހަނިމާދޫ ކުރި ދަތުރުފުޅުގަ އަޅުމެން އެދިފަވާނެ ބައެއް މަގުތައް އޭގެ އިތުރު ކުރަން. އެގޮތުން މި ފާހަގަކޮށްލި ގޮތަށް މި ހަތަރު މަގެއް އަޅުގަނޑު ހަނދާންވަނީ. އެ ހަތަރު މަގު މިހާރު ހިމެނިފަ އަޅުމެނާ މި މިނިސްޓްރީއާ އެއްކޮށް ވާހަކަ ދެއްކެމުން މިދަނީ އެކަންކަން ވީ އެންމެ އަވަހަކަށް ފެށުމުގެ ކަންތައްތައް. ދެން ދެވަނަ ފިޔަވަހި އިރާ ކުރެއްވިއްޔާމު އަޅުމެން ހަމަ އުއްމީދު ކުރަން ދުރުނޫން މުސްތަގުބަލެއްގަ 2023 ވަނަ އަހަރު ފެށިގެން ދާނެ ކަމަށް. އަދި ހަނިމާދޫ ރައްޔިތުން ފޮނުވާފަވާ ސުވާލުތަކުގެ ތެރެއިން މިފަހަރުގެ ސުވާލަކީ، ހަނިމާދޫގަ މިހާރު ހަދަމުން ގެންދާ ބަނދަރު ކިހާ ތާކު ނިމޭނެ ކަމަށް ލަފާ ކުރެވޭތޯއޭ؟ ޝުކުރިއްޔާ. ކުރިން ވެސް ފާހަގަކުރި ގޮތަށް ބަނދަރުގެ މަސައްކަތް މިހާރު އެދަނީ ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅަށް މަސައްކަތް ކުރިއަށް ދާކަން ފާހަގަކޮށްލަން. މި އެދާ މި ސްޕީޑުގަ ކުރިއަށް ދާކަން އަޅުމެންނަށް މިހާރު މައުލޫމާތު ލިބިފިން ގޮތުގަ މިހާރު މެދުތެރެ މާޗް އެހާ ހިސާބުގަ މުޅި މަސައްކަތް ނިންމާލެވި މި ބަނދަރުގެ ބޭނުން ކުރެވެން ފެށޭނެ ކަމަށް އަޅުމެންނަށް މިހާރު އިނީ ހަބަރު ދީފި. މިހާރު ހަމަ މީގެ ފާހަގަކޮށްލާނަން ބަނދަރުގެ މަސައްކަތް މިހާ ހިސާބުން އައިރު އަސްލު ލަސްވެގެން މިދިޔައީ އަޅުމެންވެސް އަދި ރައްޔިތުންގެ ވެސް މި ހާއްސަކޮށް މަސްވެރިންގެ ވެސް ވިސްނުމާ އެއްކޮށް ބައެއްކަހަލަ ބަދަލުތައް އައިމަ. އެއީ އެ ސަބަބަކީ. އެހެންވެ މިހާރު ވަރަށް ބޮޑުތަން އަޅުމެންނަށް މި ކުރެވުނު މަޝްވަރާގެ ތެރޭގަ އަޅުމެން ގެންނަން ބޭނުންވި ބަދަލުތަކުގެ ތެރެއިން، ހަމަ އެދެވޭ ބަދަލުތަކެއް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ފެނިގެން ދާނެ ބަދަލު. ނިމިގެން ދާއިރު އަދި ބަނދަރަކީ ހިތްފަސޭހަ ރީތި ސަރަހައްދަކަށް ވެގެން ދާނެ ދޯ. ކިހިނެއްތޯ ނިންމާލަމުން ރަށުގެ ތަރައްގީއާ ގުޅޭގޮތުން ތިބޭފުޅުންގެ މި ދައުރު ނިމުމުގެ ކުރިން ހާސިލް ކުރައްވަން ބޭނުންވާ ކަންތައްތަކަކީ ކޮބާތޯ އަދި ތިބޭފުޅުންގެ ތަސައްވުރަކީ ކޮބާތޯ ތިބޭފުޅުންގެ ކައުންސިލްގެ މި ދައުރު ނިމުމުގެ ކުރިން؟ ހަނިމާދޫ ކައުންސިލްގެ ނައިބު ރައީސް ފިރާގު. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ދައުރު ނިމުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ބޭނުންވަނީ ހަނިމާދޫގެ ރައްޔިތުން އެންމެ ކަންބޮޑުވާ ކަންތައްތައް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ކައުންސިލްގެ ފަރާތުން ހަމަ ފޯރުކޮށް ދެވިގެން ދިޔުން ރަށުގެ ރައްޔިތުންނަށް. އެގޮތުން ހަމަ ގެވަޅާ އަދި ރަށުތެރޭގަ މިހުރި މަގުބައްތިތަކުގެ ކަންތައްތަކާ އެގޮތުން ހަމަ މަގުތަކުގެ މަސައްކަތާ ބަނދަރާ މިހެން ގޮސް މިފަދަ ހުރިހާ ކަމަކަށް ހައްލެއް އައުން. އެހެންނަމަވެސް ހަމަ ކިތަންމެ ވަރަށް އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ކުރިޔަސް ހުންނާނެ ބައެއް ކަންތައްތައް ހަމަ ނުކޮށްދެވޭނެ. އަޅުގަނޑު އެދެނީ ހަމަ ރައްޔިތުން ކިބައިން ހަނިމާދޫ ކައުންސިލަށް ވީހާވެސް ބޮޑަށް އެއްބާރުލުން ދީގެން އަދި އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ރައްޔިތުންގެ އަޑު ކޮންމެ ވަގުތެއްގަވެސް އަހާ ކައުންސިލެއްގެ. އެހެންވީމަ ހުރިހާ ރައްޔިތުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނާ އެކީ ތިއްބަވާށޭ. އިރާދަކުރެއްވިޔާ އަޅުގަނޑުމެން ދައުރު ނިމުމުގެ ކުރިން ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ގިނަ ބަދަލުތަކެއް، އިންގިލާބީ ބަދަލުތަކެއް ހަނިމާދޫއަށް ގެނެސްދޭނަން. ޝުކުރިއްޔާ. މެމްބަރު އަލީ އިބްރާހިމްގެތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން އަނެއް ދައުރު ނިމުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ކަންތައްތަކެއް ރައްޔިތުންނަށް ވައުދުވެ އަދި ރައްޔިތުންނާ ވާހަކަ ދެކެވިގެން އަޅުގަނޑުމެން އިންތިހާބު ކުރެވިފަ މި ތިބީ. އޭގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެން ކެމްޕޭނުގަ ގޭގެއަށް ގޮއްސަ ވާހަކަ ދެއްކިއިރު އަޅުގަނޑުމެން މި އެއް ޓީމެއް ގޮތުގަ މިއޮތީ މިހާރު. އަޅުގަނޑުމެން ހަތަރު މެމްބަރުންނަކީ އެމްޑީޕީއަށް ނިސްބަތްވާ ހަތަރު މެމްބަރުން. އަޅުގަނޑުމެން ކެމްޕޭނު ކުރަމުން ދިޔަ ގޮތަށް ދިޔައިރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ރައްޔިތުން ދެކެވުނު ވާހަކަތައް، މުހިއްމު ކަންތައްތައް، އެންމެ ބޮޑަށް ބޭނުންވާ ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑުމެން އަތުގަ އެބަހުރި ނޯޓް ކުރެވިފަ. އޭގެ ތެރޭގަ ހަމަ ނައިބު ރައީސް އެ ފާހަގަކޮށްލި ގޮތަށް ގެވަޅުގެ ކަންތައްތައް އެ ގެވަޅު ދޫކުރުން އެއީ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެ ބޮޑަށް ބޭނުންވާ އެއްކަމުގެ ތެރެއިން ހިމެނޭ ކަމެއް. އެހެން ނަމަވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ގާނޫނުތަކާ އަދި ވަރަށް ބޮޑަށް ބެލުންތައް ބަލާގެން ވަރަށް ވިސްނުންތެރިކަމާއެކު ކުރަންޖެހޭ ކަމެއް އެއީ. އެހެންވީމަ ތަންކޮޅެއް ދިގުލާ މިދަނީ އެ މަސައްކަތް. އެހެން ނަމަވެސް ކުރިން ކައުންސިލުގެ ރައީސް އެ ފާހަގަކޮށްލި ގޮތަށް އަޅުގަނޑުގެ އުއްމީދަކީ އަދި އަޅުގަނޑުމެން ޓާގެޓަކީ މި މަހު ރައްޔިތުންނަށް އެ ފުރުސަތު ހުޅުވާލުން. ދެން އޭގެ އިތުރަށް މިހާރު ހައުސިން ޔުނިޓްތަކެއްގެ ވާހަކަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެކެވިއްޖެ. ހައުސިން ޔުނިޓްތަކަކީ އަސްލު ހަގީގަތުގަ ވަރަށް ކުރިން އަނެއް މިދިޔަ އެމްޑީޕީ ސަރުކާރުގަ ރައީސް ނަޝީދު ސަރުކާރުގަ މަސައްކަތް ފެށިފަ ހުރި ތަނެއް. އެހެން ނަމަވެސް އެ ތަންތައް ނިމިދިޔަ ސަރުކާރުން ބޭނުންކުރީ ގުދަނެއް ގޮތުގަ. އޭގެ ތެރޭގަ 48 ހައުސިން ޔުނިޓް އެބަހުރި ހަމަ ސިމެންތި ވެއްދި ވެއްދީނު ފުރާލާފަ. ކީއްކުރަން ގެނެސް ހުރި ސިމެންތިއެއްކަން ވެސް ނޭނގެ. 38000 ބަސްތާ ސިމެންތި ވައްދާ މުޅި ހައުސިން ޔުނިޓް އެއްކޮށް އެބަ ގާކޮށްފަ. ހުސް ސިމެންތި ބަސްތާ. އެ ހަނިމާދޫ މަގުތައް ހަދަން ގެނަ އެއްޗެހި ކަމަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭރު މައުލޫމާތު ލިބުނީ. އެހެން ނަމަވެސް ހަމަ އެތަންތަން އޭރު ނަހަދާ ދޫކޮށްލާ ދިޔައީ. އެ ނިމިދިޔަ ސަރުކާރު ގޮސްތަ މި ސަރުކާރުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ މަސައްކަތް ފެށޭނެ ކަމުގެ އުއްމީދާ ޔަގީންކަން ލިބުނީ. އޭގެ ތެރޭ މިދިޔަ އަހަރު އޮންނާނީ 48 ހައުސިން ޔުނިޓާ، 48 ހައުސިން ޔުނިޓު މަރާމާތު ކުރުމަށް 58 ހައުސިން ޔުނިޓު އިތުރަށް އަޅަން. އެހެން ނަމަވެސް ބައެއް އަނެއް ކޯޓު މަރުހަލާއަށް ބައެއް ކަންތައްތައް ދިމާވެގެން އެ މަސައްކަތް ނުފެށި ދިޔައީ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވަރަށް ބޮޑު އުއްމީދެއް. އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދައުރުގަ އެ މަސައްކަތް ނިންމާ އިތުރު 100 ހައުސިން ޔުނިޓު އަދި މީގެ އިތުރަށް 100 ހައުސިން ޔުނިޓު ހަނިމާދޫގަ އަޅަން ފެށިގެން ދިޔުން. އެއީ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ރަސްމީކޮށް ހަނިމާދޫއަށް ކުރެއްވި ދަތުރުފުޅުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަނެއް ވިދާޅުވެފަ އޮތީ އިތުރަށް އަދި 100 ހައުސިން ޔުނިޓު ހަނިމާދޫގަ އެޅޭނެ ކަމަށް. އެހެންވެ، އެ މަސައްކަތަކީ އަޅުގަނޑުމެން މި ދައުރުގެ ތެރޭގަ އަދި މި ސަރުކާރުގެ ތެރެއިން އެކަން ކުރެވޭނެ ކަމާމެދު އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ވަރަށް ޔަގީން ކުރަން. އަދި އެއާއެކު ހަނިމާދޫ އިންޓަރނޭޝަނަލް އެއާޕޯޓުގެ މަސައްކަތް އަޅުގަނޑުމެން މި ދައުރުގަ ފެށިގެން ދިޔުމަކީ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް ހަމަ އުއްމީދު ކުރާ ކަމެއް. އަދި ހަނިމާދޫގެ ސިއްހީ ނިޒާމު ރަނގަޅުވެ ހޮސްޕިޓަލުގެ މަސައްކަތް ފެށިގެން ދިޔުން ވެސް އެއީ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް އުއްމީދު ކުރާ ކަމެއް. ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން އަނެއް ލާމަރުކަޒީ އުސޫލަކީ އަސްލު ހަގީގަތުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް މި ކުދިކުދި ޖަޒީރާ މި ރަށްތަކަށް ވަރަށް ބޮޑެތި ބަދަލުތަކެއް މީގެ ސަބަބުން އެބަ އައިސް. އަދި ހާއްސަކޮށް މި ސަރުކާރުން އަޅުގަނޑުމެން ދުވަހަކުވެސް އަދި ހަޔާތުގަ ނުދެކޭ މިންވަރަށް ހަނިމާދޫއަށް ތަރައްގީ ގެނެސްދީފި. އަޅުގަނޑުމެން މަގުތަކުގަ ތާރު އަޅަން ފެށީމަ މުސްކުޅި ރައްޔިތުން ނިކުމެ ބުނޭ އަޅުގަނޑުގެ އުމުރުން މިހާރު 45 އަހަރު ވީއޭ. މިހާރު ތާރު އަޅަން މަސައްކަތް ކުރާތާ 11 އަހަރު ވީއޭ. އަދިއޭ އަޅުގަނޑުމެން މި ފެނުނީ ތި ހުންނަ ގޮތް. އެ އުއްމީދުގަ ތިބި އެތައް ބަޔަކު މި ދުނިޔެވެސް ދޫކޮށް ގޮސް. އެހެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ސަރުކާރުން އެ ތާރު މަގުތަކެއް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން އުއްމީދު ކުރި ގޮތަށް ގެނެސްދީފި. ވަރަށް ބޮޑު ޕްރޮޖެކްޓެއް. ހަމަ އެއާއެކު ހަނިމާދޫ ބަނދަރު ޕްރޮޖެކްޓް ވަރަށް ބާރަށް ކުރިއަށް އެދަނީ. ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިހާރު އެބައި ހަމަ ސަރުކާރުން ހުއްދަ ދީފަ 200 ގެވަޅު ދޫކުރަން. އެއީ މި 11 އަހަރު ވީ ހަނިމާދޫ ގެވަޅު ދޫނުކުރާތާ. އެންމެ ފަހުން ނިމިދިޔަ ސަރުކާރުން ހަނިމާދޫ ރައްޔިތުން ގެވަޅަށް ފެންބޮވާގަނެގެން އެދުނީމާ ހަނިމާދޫ ރައްޔިތުންނަށް ޖެހުނީ ގެވަޅު ސިޓީލާން ފެނަކަޔަށް. އެކަން ދޫކޮށްލާ މިއަދު މިއޮތީ ހަނިމާދޫ ރައްޔިތުންނަށް ކައުންސިލަށް އެ ބާރު ދީފަ. އެހެން އަޅުގަނޑުގެ އުއްމީދަކީ ހަމަ މި އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދައުރުގަ ރައްޔިތުންނަށް ގެވަޅު ދޫކުރެވިގެން ދިޔުން. އަދި ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ގޮތަށް ހަނިމާދޫގަ ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭން ރައްޔިތުންގެ ވޯޓަކުން ފާސްވެގެން ހަނިމާދޫ ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ގޮތަށް ހަނިމާދޫ ޕްލޭން ކުރެވިގެން ދިޔުން. އެއްވެސް އިރަކު ނެތް ހަނިމާދޫގަ ރައްޔިތުން އަދި ބޭނުންވާ ގޮތަކަށް ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭން ހެދިފަކާ. އެހެން މި ދައުރުގަ އަޅުގަނޑު ހަމަ އެންމެ ބޮޑަށް ބޭނުންވާ އެއް ކަމަކީ އަޅުގަނޑު ޓާގެޓަކީ ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭން ރަނގަޅަށް ހެދުމާ ރައްޔިތުންނަށް ގެވަޅު ދިނުމާ ރައްޔިތުން ބޯހިޔާވަހިކަމުން އަރާގަތުން. ޝުކުރިއްޔާ. ޝުކުރިއްޔާ، ކައުންސިލް ރައީސް އިނގޭތޯ. މި އަޅުގަނޑު ނިންމާލުމުގެ ކުރިން ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވާ ކަންތައްތަކަކީ ރައްޔިތުން މާޔޫސް ނުވާށޭ ފުރަތަމަވެސް ބުނާނީ. އަޅުގަނޑުމެން އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ރައްޔިތުންނާ ގުޅިގެން ރައްޔިތުންގެ ވާހަކަ އަޑުއަހާގެން ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ގޮތަށް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މަސައްކަތް ކުރެވޭތޯ ބަލާނަން. މި ތަސައްވަރަށް ބަލާ އަޅުގަނޑު ފަސް އަހަރު ދައުރު ނިމިގެން ދާއިރު އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މި ގޯތިގެދޮރު މި ދިމާވެފައިވާ މުހިއްމު މައްސަލަ ހައްލުކަމެއް ގެނެސްދެވޭނެ. ގެނެސްދީ ނިންމާލެވޭނެ ކަމަށް ގަބޫލުކުރަމެ. ދެން ހަމަ އެއާއެކު ރަށްތެރެ މިހާރު އަނދިރިވެފައިވާ އަނދިރިވުމުން އޭގެ އަލިކަމެއް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ގެނެސްދެވޭނެ. ދެން ހަމަ އެއާއެކު ހަނިމާދޫ މިދަނީ މި ޓޫރިޒަމަށް ފައްކާވަމުން. އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ހަނިމާދޫއަކީ މި ރާއްޖޭގެ މި މީހުން ދިރިއުޅޭ ރަށަކަށް ބަލާއިރު އެންމެ ރަނގަޅަށް އެކަން ކުރެވޭ އެއް ރަށަކަށް މި އަޅުމެންނަށް ހެދޭތޯ މަސައްކަތް ކުރާނެ. އޭގެ މާނައަކީ ފަޅުތެރޭގަ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ރިސޯޓްތައްވެސް ހެދިގެން ދާނެ. އަދި ރައްޔިތުންނަށް މި ހިތްހަމަ ޖައްސާލުމަށްޓަކާ މި ބާބްކިއު ފަސްގަނޑުތަކެއް، ދެ ފަސްގަނޑު ހެދިގެން ދާނެ. އެހެންވެ އަޅުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް އިސްކަން ދޭން ރައްޔިތުންގެ މި ދައްކާ ވާހަކަޔަށް މި ރިއާޔަތްކޮށް އަޅުމެން ކުރާ މަސައްކަތް ބިނާކުރުން. އެ އަޅުމެން ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ ރައްޔިތުން ބުނާ ބުންތަކަށް ބަލާން ނޫނިއްޔާ އަޅުމެންނަކަށް ކުރިއަކަށް ނުދެވޭނެ. އަޅުމެން ވިސްނުމެއްގެ ނެތް ސީދާ އަޅުމެން ފެންނަ ހުރިހާ ކަމަކީ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތެއް ކަމަށް ބަލާ ކުރިއަށް ދިޔުން. އެހެންވެ، އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ކުރިއަށް އޮތް 5 އަހަރު މި އަޅުމެން ދައުރު ނިމެން ވާއިރަށް ރައްޔިތުންނަށް ހަމަ ރަނގަޅު ފައިދާ ހުރި ހެޔޮ ބަދަލެއް ހަނިމާދޫން ލިބިގެން ދާނެ. އޭގެ ތެރޭގަ މި ކުނީގެ މައްސަލައެއް ވިޔަސް އަދި މި އެހެނިހެން މިސާލަކަށް ޒުވާނުންނާ ކުޅިވަރު ކަމުގަ ވިޔަސް އަދި ތައުލީމީ ކަމުގަ ވިޔަސް އަދި ސިއްހީ ދާއިރާ ކަމުގަ ވިޔަސް މި ހުރިހާ ދާއިރާއަކަށް ބަލާ އިރާދަކުރެއްވިޔާ ހަމަ ކުރިއެރުންތަކެއް އިރާދަކުރެއްވިޔާ ގެނެސްދެވިގެން ދާނެ. ދެން އެހެންވީމަ މިހާ ހިސާބުން ވެސް އަޅުގަނޑު ނިންމާލަން އަނެއްކާސް ބުނެލަން ބޭނުންވަނީ ރައްޔިތުން އަޅުމެނާއެކު ބާއްވާ ގާތް ގުޅުމަށްޓަކާ އަދި ދޭ އެއްބާލުމަށްޓަކާ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަމެ. ތި ރައްޔިތުން ނެތިއްޔާ އަޅުމެންނަކަށް ވެސް މިހާ ފުރިހަމަކޮށް މި ހަނިމާދޫގެ ތަރައްގީއަށް ކުރާ މަސައްކަތުގެ އެއީ ގެންދާކަށް އެހާ ފަސޭހައެއް ނުވާނެ. އަދި ހަމަ އޭގެ އިތުރަށް ކުރިއަށް އޮތްތާގަސް ރައްޔިތުން މިހާރަށްވުރެސް ފުރިހަމަކޮށް އެއްބާލު ދީ އަދި އަޅުމެނާ ގުޅިގެން މަސައްކަތް ކުރެވޭނެ ކަހަލަ މި ދުވަހެއް ފެނިގެން ދިޔުން. އަދި އަޅުގަނޑުގެ ދުޢާއަކީ ވެސް ހަނިމާދޫއަކީ މި އެންމެން ގުޅިގެން، އަޅުމެން އެންމެން ގުޅިގެން މި ހަނިމާދޫ ތަރައްގީއަށް މި ކުރާ މަސައްކަތުގަ ބައިވެރިވެ މި ކުރިއަށް ދެވޭނެ ރަށަކަށްވުން. ހަމަ އެއާއެކު މި ދިވެހިރާއްޖޭގެ އަޑުން އަޅުމެންނަށް މި ފުރުސަތު ދެއްވީތީ، އަޑުންގެ ހުރިހާ މުވައްޒަފުން ތިކުރާ މަސައްކަތަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަމުން، އަދި މި ހުރިހާ މަސައްކަތަކީ ވެސް މުޅި ރާއްޖެއަށް އަދި ހަނިމާދޫ ވެސް ގުޅިފަ ހުރި ކަންތަކަށް ވާތީ، މިކަމުގަ މި ކާމިޔާބު މިންވަރު ކުރަން ދުޢާ ކުރާ ހާލު އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ނިންމާލާ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ ދެއްވުން. ތިން ބޭފުޅުންނަށް ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ، ކައުންސިލް ރައީސް އަބްދުއްސައްތާރު ހަސަން، ނާއިބު ރައީސް ފިރާގް މުޙައްމަދު އަދި ކައުންސިލް މެމްބަރު އަލީ އިބްރާހިމް. ތިން ބޭފުޅުން ވެސް ރައްޔިތުންގެ ސުވާލުތަކަށް ޖަވާބު ދެއްވާ، ހަނިމާދޫ ރައްޔިތުންނަށް ހަނިމާދޫގެ ތަރައްގީއާ ގުޅޭ ކަންކަން އޮޅުން ފިލުވާ ދެއްވީތީ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. އިނގޭތޯ؟ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. ލާމަރުކަޒީ ރާއްޖެ ސިލްސިލާގެ މިހަފްތާގެ ޕްރޮގްރާމް އަޅުގަނޑުމެން މި ޚާއްޞަކޮށްލީ ހދ. ހަނިމާދޫ ކައުންސިލަށް. މި ހަފްތާގެ ޕްރޮގްރާމް ވެސް އުފެއްދީ އަލީ ހިލްމީ. ޕްރޮގްރާމް މި ހުށަހަޅާދިނީ އަޅުގަނޑު އަލީ ރާޒީ. އަންނަ ހަފްތާގެ ވެސް ރާއްޖޭގެ ކޮންމެވެސް ރަށެއްގެ ކައުންސިލަކާ ވާހަކަ ދައްކާލާ، އެ ރަށެއްގެ ރައްޔިތުންގެ ސުވާލުތަކަށް ޖަވާބު ގެނެސްދޭނަން. އަދި އެ ރަށެއްގެ ތަރައްގީއަށް ކުރަމުން އަންނަ ކަންކަމާ ގުޅޭ މައުލޫމާތު ވެސް ހޯދާލާނަން. އަންނަ ހަފްތާގެ ވެސް މިގަޑިއަށް ދައުވަތު އަރުވަމުން ވަކިވެލާނަން. ބާއްޖަވެރިކަމާ އުފާވެރިކަމަށް އެދެން. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ލާމަރުކަޒީ ރާއްޖެ.